Salawar pampalusan kumiti tupi. Promosi kami pika wadian Sanggar Sakabulanu Seni Tari. Takam maju. Ang sa haut hampir susu na anak nun, Enro. Haut, yan, nganuin. Nyawat dulu. Nyawat, yan, hayu mu kaya. Gere ku puang lang niya sa pengiak. Anak gina, iru endu. Jari maju takam hampi ina, kete nengan riak. Untai tali asa untai tali. Untai talinya di atas genting. Iri mereka sa menari-nari meniru artis Ayu Ting Ting. Puang gere. Barangkat sa pingak sa huan tapakai, ri. Dami sa pingak. Kusuku-suku, ayu palu nau niri agung gandrang kami ka ngalap ku pangantin upu ya. Pihak keluarga diharap bersiap-siap. Iya itarawen pada inyampuran diri winturung. Hampe kami hampu tutu banjang tunuki malailatung ya. Paling ira asa pakuraran. Kami ngatu salam panalu andri naun pulak banjang. Teka Sanggar Seni Tari Ruang Gunung Jaweten langsung nyerah ma kuya petak tarung minara samping duduk. Ere, atini, saat nek pakai ma nampalus, atini hawuang aturan hukum adat sangan itu. Hang nek natas banjang. Terima kasih. Anak cewek, kuwa kan tok mikir. Balalu, ari, atini, nege, kami ma atau tatungkal babuang, nguik ma ranu, atini mui nyuhung. Balalu, jaka neu uma ranu, atini teka ranu kupang langit, uma ngalu layang anrau ranu jahun katinawung, uma pakai ngabarasis ngampel tu, uma pakai nalang nali, atini takut naan maka insing enei, kawan padi mara, atini kawan berek murun. Nah, terutama atini hang iti dia taka ma adat, ane. Maka sawing insing enei, nang hi sinung hakut, nah atini kawan niru, atini. Balalu, atini jaka teka nanyu riwut hawi teka lungai angin jaku. Balalu ari, atini balang bukti hang iti. Balalu naan aku weng kulak hengau, atini muneng hang pungiring kadang ngacak jam di pangatai pakai neu, atini mui nyuhung pakai ngabarasis, atini kawan padi mara, kawan atini atau padi liung. Kawan atini puang maeh, puang patut, insing enei, jiuh juah, kawan ulun munta murunsia, tumulung mulung gawai, hang ina lawang pagawian takam, meneng patut banjang. Balalu udi iru, atini, balalu pakai nalak nali, kawan ulun atini matei wau, matei uhang. Takut maka nyai minak mudi pamalengan, atini ma atum maka muhawa, atini ma ulah gawi ma ya karaja takam hang itateu. Jari iru ina ku paner, amur wadung ya. Aku pada, kan, aru haut ren haut na, kan, nampel dia, kan, pangulu ren, hang iti, kan, pada, kan, mapai iti, kan, puang sembarang papai, kan, haut sukup ganap, kan, kawit kinte, teka, kan, kawan tiburuan kajarahat sejak, kan, kawan ulun matueh sadi. Nah, kan, takut ina kawan hengau, kan, laku, kan, pada, kan, iti, kan, numu padang, kan, haut luput kawit kinte. Nah, iti, kan, bulu daya inun, ekur, kan, daya iti, kan, ranu, kan, papa iti, kan, neu, kan, ngumpe sawu samar kawan, kan, takut naan maka, kan, mana lain, hengka kawan-kawan dia matei, sa haut naeau, dia pangulu. Na iti, kan, bu takam ngabarasis, kan, kawan barang bala sa hang sanaan hang iti, lupan, kan, iru, kan, tau ma murinya, tau, kan, kala eau, kala akhir, kan, tak hengka nuku ni, kala sinta, kala bahu, ma akan datang. Iru. Yang patabasan na, na dimulai lah, yang mabay perasan di sini sila ang tawun. Iru pakai pasibahan na, pakai patabasan na, kunyit na, are, iru pakai pasibahan patabasan. Takam belum munta murunsia, takam mu gawai. Aku pangunyau aku sama tulak. Jari, ina sa re telu, padi mene, pitu, aku mau lebe ma kawan adiau matei wau, matei uhang. Kada da naun nyai inang-inang pabit mamulengan. Ina dasar ulah gawi kami munta murunsia, kan, ngadi mulung gawai. Daya kami lagi panganawirang saluk matu, hawuang ditang Tuhan. Bulu naun ada iya inang-inang kita punduk mamulengan ma kami. Kana ina raha guri pangubali wasi ngalelu kuman munta. Ina lah atu hane pakai ngape jatang kuan amirue munta murunsia tamiang mulung gawai, takut maka iya inang-inang, takut maka imbe jame epun uru. Bulu ina kuriak-kuriak amirue salu salulungan, amirue ina mudi wuru-wuru tinyak awang malu wari, luwan ina lah atu ya tapupuya-puya itu mas para tapinangan kunyak kuan amirue kuru titing kuan salulungan. Amirue mudi wuru-wuru tinyak awung wari, mudi nyusung mataanrau, mudi angakan uran welum, nalu purana maria basaluka puntar wae. Mudi ma papuru ulu, mantuk ma ralansikan, mudi ma watang ma wila wulu, mantuk ma raun bulu, mudi ma pamumpale, mantuk ma pamaluku, mudi ma watang tenga, mantuk ma pakun munuk. Hung pan pamumpale takam nyalah manau tawah riwut hadi tanruan, lupa kangin watang tenga takam ni huraga maeh, pakun munuk ni hayuman piu. Bala amun hang awe kurang awat pangulu nya lagi. Jadi ina dia itu sa laatu. Jaka sa naan buku na baca. Hak bolok hidup saja laatu nyata buah ile. Ude biar ami naun buku, daya aku buta huruf, aku suka buta membaca. Laatu kawan adiau matei ka here wau hang niru, amun here dia sini ngini nginung ulah taka munta marunsia here muneng adi talawi ni ganding nantau nang kayo anak narika ulah gawi kawan munta marunsia. Tami melenggawi kawan anak umpu susuk buyut. Sekian dan terima kasih. Iya, senang dia penyebut malu tak na. Abe, eh, kumaulot tu manganak matu, ngugur tu mangatet, kumapajuringan kihi. Nabu sentabe, kumanaun amau jungkar lauk, ngugur tu mangatet. Napajuat punan uma. Namu santabe et kumana untu mantarang pule ngukur sumangatet. Napajua tarut pulu. Namu santabe et kumana umpidurumung rama sumangatet. Kumai pa bawai wahai. Nabusan tabeet kumana unsuling ibuliat ngukur sumangatet. Kumariak rayurungan. Nabusan tabeet kumana unpaduma mantirat ngukur sumangatet. Kumaumun kanang haji. Nabusan tabeet kumanaun agung bunga sumangatet mabungawan langit tema. Daya takut aku maka padi manalaet takut aku maka liun bahinaet. Daya takut aku tempung turu awat maka walu. Takut aku tumang yalawa duru runtun. Daya takut aku maka ime jame. Daya takut aku ime panari ime anu eme lung. Lagi sentabe et kumana nyu putu tumpuk sumangatet. Kumalungai panu makat kumi. Lagi sentabe et kumana nyu manu eret napi. Magisi. Kuai jaya mana tuyet na leot. Ho erak hila kami ati ala nyamuto tarung sarue magisi. Kuai bangat manon tawat basa. To'ogi nyamuto taruk hingka here ohang puto tapunte nan tawat na basa hingka here amun laliri balat. To'o naan tuntuk kami nanyo Pinokia ahawi naan sindoko hayuk bawarna longai nola nene jako. Dayak moloro tuntuk kawan anak kalan nanyo isa dayak mojilako. Ere bunso lumaya erai. Bolo inei bimpik nge kami yati manyiang nanalengan. O sinsit ni kapasa. Kuai bangat mana tuyet leo. Tu erak ngahila kami lagi ngonrela satu bet oroe makisi. Bangatiri ngogorala sumangate. Lagi nyanta beet ne umakawan pido tumang anak kamato sumangate. Umaere jua talapason ringan. Ang kaluar, netek tebu. Ina makai naun dulu ni patahan akan kerja sama yang baik sebujur ni. Iru. Tagal sebab iru, kami netek kabuang, nampak muka ngampawai lalat. Ina, ini ya. Ya, pabrikan Cina memang ina ati kumat maeh mengo kopio nu kanin tus ulo gino lebos. Ude kamulek, bulu sawan aku netek iti, bulu aku ina memang laatu iru, memang anak ineh. Jari dia aku ina ia upu aku gana laki, bulu aku ina suei wulan 10 anrau hingka aku lahir. Jari udie kamulek bulu ineh iru puang iyuh ineh ati tumpa lalan ume. Puang iyuh ineh arti ni aku na angka arti ni dapa ibela. Bulu arti ni aku ina dasar bujur anak ineh ati amah. Tagal sebab iru, dia kami ina angka buak, bulu kami ina ipuris ineh. Ude kamulek, laatu iru, ya ipuris ineh, bulu ipuris ineh, ina de aku kahi ineh, bulu ineh juntan si kene lang langit anak hiang beh tarat suei bahinga ngak walu-walu tika amau langit ka kumuri uni gunung sanggamung langit. Kaanak hi Dara Maria Kinumula, hi Dara Kinumula kaanak hi Dara Maruwe. Hi Dara Maruwe kaanak hi Dara Malulan, hi Dara Malulan kaanak. Bulu, hi Dara Maruwe iru ulun matuh hi bulian jariak rayungan mulai kulat kekulatan apena anai atei nira puan jari malawen anak undur raja weta pira bulan. Ngamulai pusi keringking hajung karil laya jari pangeleket jue pangular walang wawei. Bulu, dia matuh hi bulian jariak rayurungan bulu hi Dara Maruwe nen kaanak hi Datu Wawei, Datu Wawei kaanak ma Itak, Itak kaanak ma hi ineh. Bulu aku anak ineh, jaka tikala aku anak ineh ina ia wawei wurung layang bine. Bulu katapea aku Damuk, ina hawi lawa ungkup, taun suei dime, ya hau jari ungkup. Jari pamukit aku na pea Damuk. Bulu aku anak ineh. Bulu katapea, laatu iru hanye jatang mulila parasa ni kumat maeh-maeh ngo kopio ngo kanin tus bulu gino lebos. Iru pakai arti ni tau ngumpe, arti ni kawan padi mara liun wahinaen. Ngumpe kawan sabu samar, ngumpe kawan laatu iru. Himama ama putih, himama ama laatu iru. Ama ima, uri ye labu mama kutit, uri labu kama kutit, labu mama unu, uri labu mahitung ram nomor. Uri iru, bulu here ngajar. Artini, artini mana tas banyak ini takut aku padi mana lain liung wihne. Isa, rueh, telu, epat, dime, enem, pitu. Pitu tulak, pitu sangka artini kawan latu irohnya. Siap ke bubiang tulung lima ikan yang haji. Ma kawan artini matei, wa'u matei lawa. Ude kamulek isa, rueh, telu, epat, dime, enem, walu. Tawang kalu kawan artini kawan gagudan dun sanakon padi mana lain liung wihnaen. Artini hang anrau malem iti here buya tu talung minarat sapi duduk di neta palat kingking. Here inane ungapat ngapururu mijar hanoya ulang ngapat galung masituri mijar unge punra. Ude kamulek isa, rueh, telu, puluh bisa, puluh anyet, puluh katu, sulu, kelenya, kesintak, lalaku, artini mangadu untung, maneta palat kingking here anrau malem iti. Nung nutu yang mah teripi, jatang kumat, tarasat, andi wasi tajam, jari sajang irang kai galak. Ina pehu sarapat ribut tanu pijar himitara inu pi anwatang ni wali nung rawen tingkitan lalu ujung umut. Amule tenang ineh matei pihatu ibu lumun, ineh matei wang balai ume ibu lumun jaru pitaunan. Sajang ni munggugut saribana utur putut tumak marak samangimar watang labur surat tuan suai here panani walu here panjat jijak tungkil. Nan gilang talawang inan rueh undru. Ama mita ina. Aku taruh. Latu, kanya sumala berak mina latu. Haye, nanang ampang liung pingan, besok tangin liung tuwin. Nanang tu muneng apa puru, besok banar muneng apa nyakur. Gino ka kakarangan ku sih. Ina latu, sajang ipapurun tunun tuak kaganap langar. Amule Jawa subarang tuntung gurun tentang pempang ipai. Wa kabare ekum ya wawei kanyahan ekan dayang winei kahwi iwe ya upu ka kampung sani yawung gana lagi. Ini tetek ini. Marasiti karat ungalari. Yang bau balas. Oh, tampok niya anggur. Oh, kamuning loro bunganya. Loro bunganya. Biar hitam, biar hitam, dipandang manis, oh, dipandang manis. Putih kuning, siapa yang punya? Siapa yang punya? Saya yang punya. Aku mati keruhan lengan di mana? Tawa ta dung butang balai di pakwak nagar gunung hang mung waran damung baliung papangan dadan uang nunti. Balalu pukun ulun andi latu anila pukun dia damung bintung pelwering raga nate. Pukun daya atini anila ngepuk latu pukun andi kayu hampur. Lelo hoku takam ai ima pasara ada daya sameh-sameh takam amung duntai bakit. Untuk ya here neen anak nanyu isa atini muji laku teka bucuk lungai erai atini humpan kerja sama takam nampalus ma adat budaya itini. Balalu hingga aku minti yang saksi kati. Balalu hang iru neen atini dia pilaku atini teka here latu tuhi pungte neu aku netek kiti, balalu hene terima kasih. Atini here ilaku atini aku teka iti, pada atini teka aku kula hengau teka umun kadang kansa, dasar kula hengau aku atini muneng pengiring kadang kansa diam di pangatai. Balalu ani iba batung sarah atini mako hangkan iti neu atini nampalus nite. Balalu apa hanya terima kasih. Kami atu papan gunawah nak kabiah bingki ginci awu la same akar pang same awu. Aku hiang ini hamen ngulah welum kuki unai mangun jari aru neu anak nanyu isa. Atini nuju atini maruang ulu unai mampuna pantai au teniwar. Balalu sasar lagi atini aku ngihau atini mahi jarang balalu ya ita itu bintang ampe jempun di sekulu. Semula ati, ya, ini kaleh jarang ulun yang gancang kacau sepang matu putus. Jaka ya itu tasul bintang ampe jempun di kawali semula ati, ya, ini kaleh jarang ulun yang gancang kacau sepang matu lagi. Sasar lagi aku atini ngihau atini puris ihau. Lalu puris aku main paning atini tuak anding erang sai rarau ku ati ulun memang semula pangkan paning ulun mula maleh dasar pangkan datu. Ini aku teka Teluk Nansarunai. Balalu tuak anding erang sai harau ku anding ulu burung semula ati pangkan paning ulun malak maleh pangkan datu teka Gunung Rumung. Balalu aru, hawuang atini takam latu wui ru here yaru pakai ngulah ngawi pakainya ngeraja pakai netek atini pagak atini kapakai ngumpe atu lain anturia atini kawan berek murut sepang maeh pang patut takut maka naan atini nyai latu mangung inak petik mamolengan die atini here ngeraja netek kiru. Here yaru pakai netek ni aku ekat ngeraja iti. Balalu udi ngihau aku map lemak tinai maleh. Balalu erang hila aku lagi iba baju ihau reh makis aku ya nyam. Iba baju ihau mere ulun atini ulun jaya maleh atini nyam ulun atini latu jaya maleh. Balalu dia hani en wat hani hau ngalap here Temanggung, here ika tamia ha baka saham pada 10 pada sa aku sesika sameh pada here temia, tapi aku uma ayarok pada. Aku hapung iring atini ratu, kadang dansa diam tipung atai, tetap aku sika uma walaupun aku uma hanyu ronen. Balalu ya amah riung batum tangun muti ulu balai andau, gutuk apui kati nyabung sia riri, kuman munta tutup langit adi tane gala sampo dura andau, renge kamat sirang raun tumuk teluk dedal unru. Aku tueh awat-awat pangawat atini manu wangau. Macan gagah aku gunung wabak muai wani, aku teluk timau, aru eau atini pinai Temanggung Jaya kati mal. Aru pakai ku inau. Balalu aku hamen etek pangusa kadua bapanya. Istime enem walu. Balalu tawang kalu teka laku angkun teka kawan ulun atini padai wau padai uhang. Pada ada hari ereng nyai mangungin aku nek mamulai ngandia iti haut lain lalat lain kia hebo adi taka ulun mutak murunsia. Amun dia here hawi amen sini kadinung atini tuntunan hang tuntunan rama labakan wahai. Jaka taka muneng hambalan natat hang jeru talanyan. Iyo, ya kula hengau kunen here adu uneng here hamama alatu hang kakau neu jantik yaru, here nantau atini ini kawan geli ulah ulun tak berencia. Balalu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, puluh isa, puluh ini dua kata menyau selalu peringatan itu saya kalau mau kalau kita kalah aku selalu ekat jam dengan aku teka anak menyau isa tatu ya teka buculungan. Umaknya hita sabaju tebus, iri banyang sahau tawitus, tanda naun kaiyuh palu. Suku ure erangku amau papat. Kami nganter tramong na pangantin nuju mampihan palaminan ya. Jadi bang, iyo sambil senyum, sambil nye dadah-dadah, teka tu ina hampe yaru, kan bang, ya, ya. 1, 2, 3. Bang, ya, silakan duduk. Undangan haut rama. Bulu kami ru hamen nunti hangka hanyu. Hanyu na ulun awe? Bulu muneng hang awe? Bulu anak hie? Inun anak jajadit anak. Bulu tut lengan no lah, tereh harus sepakat. Teka awe, bulu hanyu muneng hang awe? Hie karasa dami panalu hanyu. Hie saupuy ro, aneh. Bulu hayu, paner haut lah. Dah, hayu. Ari, kesanganan. Aku na teka Maranga. Bulu muneng ni hang Maranga jua. Ngaran ku ti hi Riki Pratama. Inun sa hanyu puga senarangan Roy? Puga puda senarangan Roy. Terima kasih perkenalan singkat antara engkau dan aku. Ayo paka dinung teter ni matan ari dan lagi. Itung pertama ya. Pertama. Tuh. Mantap. Harus sama-sama minum ya. Goyang kanan, oi. Goyang kiri, silat. Goyang depan, oh. Mantap. Mereka berangkat le, tepuk tangan dulu pakai pengantin. Iya, aduh, bang lah. Iya. Aku nerau sabasing matueh ina. Ina haut. Pikiran tangkurara. Aku ngantuh salamat panalu andri naun kula kawan. Nia itarawin sarai, nia purana dila riangau. Iti here ka ina nyakin sa andri kawan kula hengau. Hayu, hayu. Tumpi wayu, lapat wayu, palit ira ruang burung. Kami ngantuh salamat panalu, teka kami Sanggar Ruang Wunrung ya. Sade membatasi. Itung lamburan sia, he, tau butuh. Kami at nyarah ma naun ma, ampun lah sia. Nung lah, nung minri. Oy, sahi ngerang aku kapitukat. Kami sanggar mahai parumisi, Nyar. Tuhan na undang bangkit berdiri, taka menerima votum dan salam. Memulai ibadah ini, terimalah votum dan salam. Ibadah syukur dalam rangka pemenuhan hukum adat perkawinan Riki Pratama dan Inyar Wulan Welung ini berlangsung dalam pengakuan Bahwa pertolongan kita adalah Tuhan yang menjadikan langit dan bumi, Tuhan yang menjadikan laki-laki dan perempuan untuk hidup sebagai suami istri dalam sebuah keluarga kudus. Amin. Damai sejahtera atas saudara sekalian yang datangnya dari Allah Bapa, Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus. Amin. Disilahkan untuk duduk kembali. Yang kedua. Serahkan kepada Ibu Pendeta. Bersama buka Kejadian pasal yang ke-24, ayatnya yang ke-50 sampai ayatnya yang ke-54, dalam perikop Ribka dipinang bagi Ishak. Demikian firman Tuhan dibacakan bagi kita. Ayat yang ke-50. Lalu Laban dan Betuel menjawab, "Semuanya ini datangnya dari Tuhan. Kami tidak dapat mengatakan kepadamu baiknya atau buruknya. Lihat, Ribka ada di depanmu. Bawalah dia dan pergilah, supaya ia menjadi istri anak tuanmu, seperti yang difirmankan Tuhan." Ketika hamba Abraham itu mendengar perkataan mereka, sujudlah ia sampai ke tanah menyembah Tuhan. Kemudian hamba itu mengeluarkan perhiasan emas dan perak, serta pakaian kebesaran, dan memberikan semuanya itu kepada Ribka, juga kepada saudaranya dan kepada ibunya diberikannya pemberian yang indah-indah. Ayat yang ke-54. Sesudah itu makan dan minumlah mereka, ia dan orang-orang yang bersama-sama dengan dia, dan mereka bermalam di situ. Yang berbahagia adalah setiap orang yang mendengarkan firman Tuhan dan yang memeliharanya. Amin. Kami ang tanggung plastik, tukang catering. Bapa di surga, Bapa di dalam nama Yesus Kristus, terima kasih untuk firman Tuhan. Dan Tuhan, Tuhan, doa dan pengharapan kami, kiranya Engkau memberkati Riki Pratama, yang memberikan hikmat dan bijaksana dalam kehidupan sekalian, sehingga acara ini boleh diikuti sungguh-sungguh mendatangkan sukacita yang dalamnya acara pemenuhan hukum adat pernikahan menurut hukum adat Dayak Maanyan pada sore hari ini, Tuhan yang berlimpah-limpah, sehingga segala sesuatunya boleh berlangsung dengan dan lancar, dan semuanya menghadirkan sukacita bagi calon mempelai berdua, bagi keluarga besar, dan pun bagi kami sekalian. Seluruh rangkaian acara ini, mantir, pemangku adat, mampukan, Tuhanlah yang akan senantiasa menyertai, sehingga masing-masing boleh mengambil bagian, sedang kelancaran acara boleh terselesaikan pada waktunya Tuhan. Demikian juga pada saat ini, Tuhan, kami berdoa bagi sekalian tempat dekat maupun tempat yang jauh boleh mengikuti seluruh rangkaian acara pada saat sekarang berkenan memberkati keluarga hamba-Mu ini, supaya tetap ada di hadapan-Mu untuk selama-lamanya. Sebab ya Tuhan Allah, Engkau sendirilah yang berfirman, dan oleh karena berkat-Mu, keluarga hamba-Mu ini diberkati untuk selama-lamanya. Haleluya. Amin. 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 Puji Tuhan, ibadah kita telah selesai. Silakan untuk duduk kembali. Hamen nguut dahulu ina. O, dahulu tuak ina, daya inun aku dahulu? Daya amun sarita ulun sadi, takut naun polis awai umpan ubat hina. Bulu aku nguut ina nasa anda ini hari naun saru isa nguut. Ada, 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 ada. Ya elah isa ai pakai matei daripada rama. Iru aku iwara ni ma naun. Nah, kira-kira mun rueh detik pang malu dan huan kerasa aku pahit mamis. Mapait atau mamis merah ni tuak ina. Tapi aku ngingkam dahulu inun semerau inun puang. Aman nina. Iyo kuat. Pan masep juga. Sambil here ngisi kuping kawading, ulu ari takam haut dudingut. Iti takam mendasari bapaner adat. Iru bujur ni. Nah, melalui santaru tuak iti, bila takam Dayak Maanyan, bujur-bujur Dayak Maanyan, puang karasa yang ka Bartim atau ka Paju Epat, takam karasa santaru ni. Nah, lengan santaru ni kaiti. Sariak di saringkai kayu basar mung bali. Hayu takam nguut tuak tapai. Nampan takam sameh ngitung basa sadi. Iru sabujur ni. Nah, hari ini aku puang dengan kurangan wat anak panggilan pertama iru hanien. Haut hanye kaeau ma takam katuluh. Die puang tau pauheng manaina takam bapaner adat iti. Andri sakali aku nguut. Ternyata apa, apa apa. Nah, hiye sa ekat nguut silakan nguut. Nah, die takam huan ubai tunti itaruh tuu huan ipulai di jampa. Andri hiye sa pukui pakai panangkur ladit katika iti. Kami sanatunye sa nerau Datu mukui wakai nangkur ladit iru ni. Bujur kami yati nerau Datu kairu. Kude aku na ha yati wangun. Amun anak maulu, ari ngipihawi at ulun, balu puang sapuluh ulun, kudara ya tau pala kuli ma, kude aku tau pa tau manre. Dagana tau puang tau manre, aku sa lengan ute, dan kelanku ute manre. Nah, wuyu pada terima kasih ma majelis sa hunien sa haut nampalus ibadah. Dan ma Datu ina aku balu nyarah, ha, tau anakku nyarah ma here pulaksanaiku, ha Datu here ina hal tampunuk naan sini amah kami. Ya amah naan buhi neh naan bulu kasihan ku pu Datu tangarai pasak. Datu tangarai pasak, iru urai naan bulu pulaksanai kami iru. Amun nyalah hingka ineh ni, naan here ampuh la badime. Naan hi Datu tani ni. Bulu ineh Betri, hi amah Sanju, naan hi Happy. Bulu udi hie bulu naan hingka sa erang satengah pasak ni, dulu pada puang die na hek satengah pasak bulu pada naan. Nari guna ni naan rueh. Datu pulaksanai kami hawe amah Febri iru ni. Awe sine ditaru ma ditaru ni, Datu. Bulu naan hingka aku, ha aku na ha bulu iti ma imun muluk itu sa aku pangalisat. Bulu umu urut tapi na ha tabuat wigas. Nah, bulu naan here tataku sa pangatueh ni, ha aku amali. Bulu die iti ya madara bulu naan yati nehdi. Bulu ni wu aku nyarah ma here, amun here Datu balu iru puang kakawat. Kawat here naan teru kuntu ri mama, kuntu tu mama salait. Ngari. Iru amun here puang kakawat, amun here kakawat, ha bulu ha aku manyarah ma here sih. Ari tapalus, anu? Anu kataru sa kami iti. Ai, aku ha, o, hanye. Inun hanye kataru. Ekat aku manahur iwara ma aku sameh leh. Ya, iru. Nah, hang saat iti, kami ipulaksanai naan kami epat. Datu hi amah, pa, ani ineh ekat naan anak epat. Ani ineh Hatamiang ekat baanak rueh, ekat here barueh, he baanak paling butit iru. Dan naan pada tawari bangga kami muneng hang Balawa iru, here iru aku puang paham. Tabuat sa ime umur wahai. Bu eau ulun dami panalu aku, hanyu turunan ulun amau umur. Amau kahiman. Amun eau Allah Taala tulak, tulak. Ekat. Nah, iru kami na baepat. Jari walu. Aku sa numur rueh. Sa uneng takam kumpul lewu, uneng takam kumpul iti sa nomor 4 sa pangia kami. Isa ene yang inehku sa wau ita ni naan pada pulaksanaiku ialah hi amah Ucek, upu pada, dan selanjutnya naan pada itu ni ene yang amah tere kami pada, anak daru anyuh hi amah Febri. Kaya ni lengkap aku ina aheng ku. Nah, jadi die aku itar mandului ka here iru, dan mungkin die pernah sisi here pada pasura. Nah, jadi itar ni ialah kami ina, itar ni naan pulaksanai kandung, naan pulaksanai isa pakpiak, nah kairu. Jadi katuluh iru kami puang bedakan, iru sameh kami adalah anggap kami udah ipulaksanai ujud. Nah iru. Daya itan ni sesuai andri itan ni, inun itan ni hang jajalan kaina memang aku bangat hampe dewasa basar kaina, tapi amun itan ni hang ranah keluarga kaina, nah takam piajar die, takam tau, sagar tau amun takam tau balajar. Nah iru utama ni. Nah, jadi itulah ni mungkin ekat iru sa mampu nantape die aku, ya anakku narueh, aku ina ulun sa bujang. Nah iru, jari itan ni aku ilaku pada itan ni hewan here pada nyamu aku, anak iya, pulaksanai, terus ni aku laku here minri. Puang sagar pira ma here pa minri hi hawe sa pulaksanai ni lu. Nah iru, jadi aku ilaku ialah amun hi Naca mungkin katuluh karasa. Jadi aku ilaku hingka ineh Betri. Amun tau rapat hanye minri. Ineh Betri sa pusa ina ina. Ina pada amun ha panggung pada jika tau runtut-runtut panggung. Nah, kami ni sameh hobi. Nah iru, iru ngaran ineh Betri atau sa atu here hi Meriani iru, atau hi Rura, mungkin hang Facebook, mungkin naan pada karasa. Dan untuk sa selanjutnya ni iru anyuh hi amah Ucek. Silakan mindri. Ina pulaksanai terani enen ineh ku dahulu, tapi inalah anggap ku pulaksanai ujud. Nai iru, here hena haba muluk. Ineh Betri iru muneng hang Unsuk. Dan aku muneng hang Pulau Rejo. Nah, untuk selanjutni ialah hi Ineh Dita, awe Ineh Dita? Nah, ina si ku pulaksanai sepak piak konen ru. Ina ani ku. Nah, ina, italah ina hang Unsuk pada. Dan selanjutni hi Amah Febri lah. Amah Febri mungkin hi aru. Aru hanye. Ya, aru hanye aru. Nah, jadi mungkin iru ise tambahin daku dan selanjutni amun naan anri pulaksanai ku pada nyamung baku ina soal aku nyarah ma pihak ineh. Ialah naan ialah tuwari ku ya Amah Ria die. Neu hanye menyejarahkan atau itani ibarat itani hingka hi ineh. Amah Febri, here laku hanyu. Apa hanyu here pasal? Iya, berarti. Die kami rueh sebab apa kami telu andri Amah Ucek. Nah, hanyu Cek. Amun kan. Artini sangat berterima kasih hingka pulaksanai kami nganyu kesempatan artini bagi kami sa jajaran pulaksanai ini tau nampe artini pakire hal. Inun sa manyu artini perkenalan dan tujuan takam hang kariwe ina kami pada iru nien pada hawi artini berhubungan pada aku bagawi hang daerah Tamiang Layang, jadi palus ma ina artini pada puang umat aku karasa iru nien dan hang ina dinung ku hingka tumpuk hingka Unsuk iru nien pajajaran pada kan pulaksanai kami artini sinrah hingka iru nien kemungkinan artini aiti naan hi Amah Febri Amah Dita dan here artini sinrah andri hubungan kemungkinan here tau nampe kayak bangun lain ani tujuan ni. Iru ai hingka aku, terima kasih. Aku nya sekitar kue. Bang habang kada pisit kui tapi lama tu. Amun iya nonton radio mereka karengei iya. Tapi saya kadi nolot mengelik aku deh. Nah itu sampai aku kapatau paner. Tapi isa nganam ni harus dan naan kegiatan aku na paner. Nah aku memang siap paner. Pertama, aku ibarat masalah keadaan pribadiku. Memang penghabang kita itu hanya keluarga sa kumpul pula. Tet nina naan sa tuwari kami, tuwari ku, hingka hi amah. Iri, amun ngaran amah kami tapi taati haut lawah piri haut nanan. Amun ngaran amah kami, nyiru hi Adat ngaran ni. Iru, jadi ha ina naan tuwari kami hang tutu yaru simpang epat perusahaan niru. Aku pakai tuk ngaran ni. Jadi hiru ai kenan ni hubungan kami pada naan hubungan keluarga muneng sa ha Jaweten. Jadi aku mempersingkatkan paner hang kariwe iti nyiru daku nalaku daya here ikat pakai nampe jajaran keluarga hingka hi ineh andri hi ineh, wat Ineh Naca ina dan kami rueh Ineh Naca ina itu waris ni raat ini. Jadi hiru ai sa perlu natah penda kami, itati kami nyarah ma iya ma mama kami hi Amah Neni. Terima kasih. Here Amah Naca, ita telu rekenan ni aku wansua hagata ma ina. Wau hang kesempatan iti artini kaiyuh nanyu kesehatan daya Allah Ta'ala sehingga aku kaiyuh artini hawi ma iti. Balalu inun sa tau napaner daya ku kesempatan iti, pertama-tama selamat panalu dan selamat takam pangataru. Bahwa haut nasarita daya jajaran keluarga hengka pihak ruang lewu tergelapan ka ire Amah Naca ra nien memang haut rinci ataupun jelas. Terima kasih ma pire-pire sa haut bapaner ru. Balalu inun sa tau napaner daya ku memang takam na pertama hang acara adat titi takam pangalsungu dan pangataru. Daya iru terima kasih aku mindri balalu iri aket engku hi Amah Ria hi uke noni udi nyarita nyarita jenjang artini here ineh ni pulaksanai hampe artini anak tokoh yang kaya here ineh ni pulaksanai. Balalu daya iru kemauan ataupun kehendak Allah Ta'ala sehingga Ineh Seri andri Amah Seri sa pertama ina here rueh ru pisah sehingga Ineh Seri iru najuduhkan daya Allah Ta'ala andri aku. Tapi sayang ni pire-pire taun ina hanye haut dahulu mendahului, artini antuh ulun dahulu tulak serinung tungun, nai serinung petak, hang taun 2014. Balalu hang iru aku naan taati raerai. Nah, die kamulek menyangkut here anak buah kami iti, hingka Ineh Naca. Memang here ru puang uweng membeda andri aku. Biarpun aku ru puang amah asli here, tapi iri here ni hingka Ineh Naca, Ineh Betri, ineh Amah Sanju, hampe ma anak kami anakku sa dahulu ya mindri iru nien, Amah Febri iru ya anakku dahulu. Ari huan aku sun narangan Ineh Naca, arwah Ineh Naca. Balalu hampe anakku andri Ineh Naca, andri arwah Ineh Naca na kan manak isa nyengaran ni Neni iru nien. Aru darangan winantu ya ru ya Amah Dita. Balalu hawang hal iti ari, ngaran ku pertama ru Biskin. Daya inun engku ngeau kairu, daya Vi niru ngaran amah ku Biji, balalu Kin niru putut ngaran ineh ku hi Kin ru. Jadi antek iru Biskin. Tapi waktu aku bagawi hang PTP, 14 taun aku bagawi ha iru jari kuli hang PTP ha baru yang jaru, balalu tek ubah ku ngaran ku baru Mismanto itati. Ari, ngaran pertama aku. Balalu ngaran sa karueh, artini here ru nien Kakah Betri aku. Kakah Febri aku, anak ku sa upu ru nien, anak ku, anak ku sa upu ru. Ari, Kakah Naca aku. Tanggal 28 bulan 2 taun 2023 ina yari, aku napa musibah sehingga aku name rumah sakit, andrau malem hawi hi Naca na nawa aku. Baya amun pang hala dinung hanye anak upu maharung ha karusi iru sehingga uni hawi nawa aku. Balalu hengka indra andrau hanye hawi rumah sakit. Kakah ya nenekan aku. Aku nala sakit. Ai naun umpu. Ni iru calon ku kakah. Aku ngulit kairu buat mupe putar. Aku nala sakit. Ente kairu. Jadi terima kasih ma anak umpu ku. Arti ni ma anak umpu kami iru. Ari, balalu tamam hanye hawi, pire malem hanye malem hang rumah sakit aru ngaraba, arti ni tutu Ineh Dita balalu Ineh Betri, Amah Betri tamam membantu aku, nah neu iru. Jadi kami biarpun arti ni secara teknis hubungan keluarga aru agak berbeda dan naan kesenjangan, tapi pipakatan kami maeh. Nah, jadi neu iru ina aku iru sekedar ulasan teka aku, setahun atau hampe aku jajaran keluarga. Pokoknya aku na amun naterau Kakah Dita aku, Kakah Betri aku, atawa Kakah Sanju sika aku. Nah, jadi puang membelakangi aru saat ini sama here sa pertama ayah Ambah Seri. Tapi kapan ia iru ngomeng pula pikir here, here tidak puang nekenan membeda-beda segala-gala ni. Jadi sehingga hang kesempatan iti aku, walaupun aku sakit-sakitan, aku berusaha hawi. De nun aku ngeau kaiyuh, daya iti amun puang hala hawuang perhitungan, hang hitunganku anrau ina arti ni kan jenjak atau naan ngadu pelaksanaan anak umpu kami. Engka arti ni anak ineh here. Neu nampalus inun langkah dan kegiatan takam iti sehingga die hampe takam panalu, ada titik temu ni. Kira ni panerku bulak-balik dan puang baaturan, aku hene mohon maaf. Itati aku ekat hampe iru ai dulu ni, dan die amun naan kemungkinan aku sika masih naan persiapan ma bapaner. Terima kasih, selamat kariwe dulu. Inun naun hiri. Terima kasih yang menang satina aku na. Nyalah eau matueh hie, artian ni iru kaliru leh. Artian ni iru bujur kala eau ni, pahawian kami hang bale ni iru, artian ni iru. Inun sa iru ane dasak-dasakan, artian ni iru mahi konfirmasi atawa inun ni iru, mapakat dahulu. Sehingga artian ni iru leh puang nunti si kami sebenarnya, tapi bujur kala eau ni, ngaran seolah maeh ati mun puang mungkinan ni iru ni. Naan wangun ni. Jadi sehingga malem iru naan takaluar hang depan takam. Artian iru bujur, iru sanene teka kami hang malem iru tanggal 27 wulan 10 2022 iru. Iru pas budas. Dan iru keterangan teka kami dan terima kasih, iru ekat teka aku, dan ina kakak kami sa nyambung ni. Terima kasih. Arti ni, takam karengei engka ma turus wali ma pamatang usbah, engka utak lego ina tujuan ialah perkumpulan takam hang anrau malem ina. Dia tak kaya, luan ari takam takam huni, arti ni engka abal kami hawi, arti ni. Ratu ialah neu arti ni kami ia lato iti. Balalu pinai rombongan hawi tiyo ni. Ya tayo na memang tuu, arti ni. Inun tuu, arti ni. Ia umpu, umpuku, sa bapaner ni. Ini nanto ini ngar. Dasar kerja, arti ni, dasar tuu, arti ni, naan ngaluar, arti ni barang, arti ni. Kude hang aku tami barang iri, arti ni. Nga pu, kude ma eau here. Tau na tampalus, arti ni, kami puang, arti ni, sagar, arti ni, membangkang, arti ni. Tujuan kami na, arti ni, lupa ni, rombongan ni. Kepala rombongan kami ni, naun sika karasa, wawei kepala rombongan kami. Bulu aku tidak tahu. Kai pangatueh kami, bulu ti rombongan kami na, arti ni kami ti bujur kameranga, kude keluarga kami na, arti ni isa-isa turus wali putut, arti ni engka wawei, engka ineh isa puna, arti ni kami engka yapi, arti ni ineh ini. Balalu arti ni kameranga. Di atas die rama rombongan ru ni. Arti ni aku bujur, dia bilang kami penempuh ai dari biasa. Bujur dia. Di atas dia luar kami ini, huan turus wali pamatang usbah, arti ni menang kami luar kami hari-hari, kan? Kude bujur kaliru. Amun eau naun tau na tampalus, arti ni kami barabara hang muka takam iri. Arti ni keadaan na ekat pakulo ai. Arti ni nampalus. Aku huan tau nyarang ma rombongan, arti ni. Nanrengei lengan kapakatan arti ni engka turus wali petang bahina. Terima kasih. Arti ni turus wali cuma ke Facebook. Itu terlebih dahulu aku. Jadi aku artinya puang ampi panjang, kita singkat ai ya, mengingat pada waktu takam haut pada, jadi aku langsung. Jadi kami artini di persaingan epat kulun, dime kulun, tapi haut seleyok tahun batang lewat itu ya. Tinggal kami epat. Jadi, sa tata kami pangintuan, ada pembalangar, ini ada makam, ini pengantin aku. Iru tata kami pangintuan. Ngaran ni Yomi, kai mani na rin. Na ani kami arang pagtaho di upu ngaran. Kai mani madaya. Tapi hanye pada pangkayo pihak ini, dalam mayo jarak ke dalam. Jadi, hanye pang dia baca siapa tadi. Lalu, terakhir pangusuk kami ni epat, jari Ronald Reagan dan iru. Kai main sama dia. Iru lah hatini sa kami sports night. Mahingat lagi, hampe kami siang dan sanrehan. Kekir mantap aja, aru udah wajib ngaruk, hanye ada kan sinrat dan rehan tuan. Iti isa sinrahku, iti sanrehanku. Aru sanrehanku, aru isa. Dari iru henai lengkap. Pakai ina takam hatini mapakat. Katelu, kawan ulun matueh kami. Kan pulaksanai amahku, sinrah amahku, dan sanrehan. Iti sinrah amahku nama iti, ngaran hi Rundu. Boleh iru isa baju batik na tratas nilak iru. Iru ani amahku, ngaran hi Pani, ani amahku Yayu. Jadi, iru lah hatini isa yang awal takam mapakat, hatini ma kesempatan ini. Hati tetap pihak ini. Jadi, hatini iru leh, hatini aku dapat hatini pangkat kita tahu pada. Kata aku bulu manyarah. Tapi kawan ni ma pas balik pangkat tak lupa. Ya, kita ini. Bulu kalau yang ini neu pakat tuntal pada takam. Berbeda. Neu barang bilang takam. Ikat yuk, jangan gue tekan, aku nyerang. Terima kasih. Selamat kariwe dan salam sehat ma takam katuluh. Nenganu aku kaya kaliru, artini kia karaja hangka-hangka iya hampe panganrau dan hampe taati takam sehat. Nah, balalu aku mengakui eau kebiar bahwa aku wasan rehat amah pengantin wawei. Dan sabujurni ina aku kai ang tau bapaner. Daya inun die aku kai ang tau bapaner? Ari katarangan runien, artini hampe iti, artini aku tamuan wuang keluarga besar ina. Daya inun die aku tamuan wuang keluarga besar ina? Daya taantuh daya kakah kami runien, wat hiba here ru kakah mutai wawei ku bekas pacar. Nah, balalu turunan jiru ru jelas ni karasa ina, aru ya ma Riki. Jiru tamasuk purus wali pamatang usbah sabujurni ina. Hanye karasa, ye, keluargani hangka hiba here. Nah, balalu aku nyambung lagi. Jelas katarangan runien, dami kaluar barang ngapena-pena takam nasangai daya aken kami runien, nasangai daya amiya, jelas barang takam iri. Nah, di atas barang takam iri balalu kalawe eau naun. Inun kajiru die naik banyu angkat pasang, juru bubur mapan timau, tasarah naun. Kami na siap, daya inun, rumbungan runien kurang-kurang hangka 1000 sama kurang nanggung jawab katuluh iru, sama kurang ni. Tapi dami eau naun barang si dahada, ma kami sikak mayar ru. Daya nyalah apa basa ulun, nyalah basa rikinan ni wadian bawu, artini jukung niang jaki, parahu niang kajang. Jadi kami ina, di mana bumi dipijak, di situ tanah dijunjung. Artini menyangkut iru. Nah, die naun wada suet, ma kami ini kurang-kurang ka 1000 orang. Dami kami naan kasanggupen, die aru baju badi tak sikak hengau kami. Dan ramah aru nien. Daya hanye ru pulaksanai amah, wat kakah daya pengantin sa upu. Bulu taati, die, takam ada kajut bahaya tuu. Daya takam nyarunung here, katarangan here takam ikat barang jiru, barang takam, bulu kalawe, bulu die takam mapakat dami hatini naan kabahumen lagi. Terima kasih, jiru leh tau natampe dayaku. Selamat kariwe, selamat bakumpul hang balai takam ina. Artini neu nyalah sasurahan runien, artini hal ina alikat dengan itu. Artini kat dasar kurang lato-lato, sabujurni, artini tika pihak keluarga. Balalu aku artini daya tawari kero, lah menyanyi ini keliru, belaku kisah babutit. Ina babutit ai bakisah, neu hang wuang keluarga. Artini neu aku tau minri ha ina. Pertama, kami rueh itak pengantin wawei, iru sinrahan. Puang sapulaksanai, sinrahan ai. Nah, daya sebab iru aku tami ina. Nah, neu sapulaksanai wat itak Riki, iru naan telu kaulun. Telu kaulun iru. Pertama hi Ribut, hie Ribut, mungkin die puang jelas ni, hie Ribut, karueh hi Kaye, katelu hi Aminah. Here telu naan ipulaksanai. Iru sinrahan kami. Nah, hi Ribut iru, iru anak wat Jenis Ngundang. Ya, hie Jenis Ngundang? Here ru hi Jenis Ngundang, hi Bruhi Gudin Ngundang, sadi sa kataruenku. Nah, Jenis Ngundang iru, iru daup amahku, daya narangan tata amahku. Nah, tata ngaran amahku ru hi Satu. Mungkin memang daerah Tamiang ru mungkin rama sa kataru. Tapi iru hengauni haut matei iya leh, dinuku here Rese, here Piangi, iru hengauni sadi iru. Balalu sa lanjutni, iru hanye arani kumpul pakai tak. Iru, ya, tau. Asal iru, orang mula bangun ni, kita maharung na iru. Kalau die iru sa aku tau maharung, minri, basurah, bakisah ina, bahwa atini sa ineh itak pangantin ku ina iru adalah sindahan ku. Iru ulun sa bubuhan pwede. Iru amah Amat, kakah Yumi. Bulu hi isa, kakah Yumi, die amah masuk. Iru sa dikatakan saudara sambung ni. Nah, jadi si Payumi iru pulaksanai ni, mira ineh, mira amah, si Payumi, andri ineh ni anda, darangan Amat. Iru here pulaksanai. Bulu teka kami dikatakan saudara sambung ni, anak ineh andri amah, pertama i Kalundok. Iru anak pertama ineh andri amah. Bulu die i wawei, ineh wat Reto, ineh Remi iru. Bulu die hi Janra, ineh Pino iru. Nah, bulu aku anak terakhir. Bulu hi amah. Andri ineh sambung ku. Bana i Banru. Di tamu ni ini. Iru sa kami sa ini sa mira amah. Nah, iru, kaya iru, irulah mawat pakat kami, walaupun atau tetap kami merasakan satu keluarga besar. Kalau kuntaung tu sa sangka tata, amun himat suah weng bana keseriusan kami ne, hubung mapan hubung pantimau tau pun, tetapi terima kasih pada amun hang sebatik bahasa huni. Bulu sika tau payu. Ha, terima kasih. Jika die naan kesungguhan kami, puang daya iru nalaku daya naun, tapi iru adalah kesungguhan kami, keseriusan kami. Iru die ha, nang hai ngantuh die kami usbah pelampung, isa ampun ising ineh, iru die amun naun. Tiu naik banyu angka pacang, labis angka pakat kuntal payu pada, ha usbah angka ineh Riki, angka here ka hiapi. Jadi, kalau kami nak sabujur ni, amun tutur tu yang tinting rihit, ha aku keinginan dengan usaha batutur. Die bila hawi, nanti pasti ulun turun tangkai, depong langar, awang pula warga. Bulu singkat ni, itak wat tapu iru amah wat Riki, iru ada pulaksanai itak ku. Bulu kemere iru lagi tutur ni. Tapi die keluarga lain pada puang kaiyuh hawi, puang sedohong keluarga. Bulu amun lamu ni die, bulu sa hangka usbah purus nyalah hangka hi amah Riki, bulu tau ikat inaru, bulu tiba aku erai, bulu naan die nyamat basa lagi sa hangka amah wat ahu die ha tau. Nya erai pada, tapi iru puang mengurangi rasa hormat kami sebagai purus wali pematang usbah, tapi irulah kemampuan kami hari. Bulu amun puang wahai. Bulu sahuan aku mampulik bahasa. Bujang, aku nah Amah Kimong. Ini puang ulang kenal hang Kecamatan Awang, Amah Kimong. Nah iru kakah tiada haut numpu. Umpu ina nadap tanga rueh. Dainun aku nadap tanga rueh da isa, sawa butuk na tu. Nah, anak mute wawei ku rueh. Isa hi Kimong, isa hi Baja. Nah, aku berdasarkan minri hang ina, memang atini ku pang hakun panjang lebar jelas ni sekeluarga. Terus jelas keluarga. Dainun daya hi Riki ina aken. Ineh hi Riki ina tawari ku, tawari sentaluan, bulu ina nyalah eau Daup Une, amah hi Riki ina tawarian sanrehan darangan ku, ineh Kimong irunian. Atini tika Jaar. Daya atini sejarah-sejarah atini udah sadi iru hanya daya dau nen naan mone ngahayaping yu ada pepa. Nah iru atini aku pang panjang lebar dan katuluh atini tika Jaar. Karasa atini amun pang hala ya kakah tika mute wawei iru tika keturunan inun iru putut pusi. Iru tika putut pusi. Nah, di atas iru pihawian ku hang malem ina hang anrau ina na alap daya here daup ina aku na kureh kali kadaup, daup tika mute wawei iru singkat daup, tika hi Yumi here ina hi Riki iru singkat daup. Atini hang malem inun iru malem Arba. Ibarat bahwa atini naan acara atini cakap atini ma jabatan ina. Hakun ni atini mone ulun hala perkara sa atini anrau kai atini batang perkara sa dalam penong orang iru hala bujur. Atini daya here hati barat melebu bujur here nyarang barat dahulu, atini tika kami, nah iru kami sangat berterima kasih. Nah irulah atini pakat isa sameh. Walaupun atini iru jiru isa tutur isa tutur tunrek iru ne pangi panganrei, amun naan kepentingan atini takam urusan same-same langsung atini usah ada panganrei. Iru kami sangat berterima kasih tika keluarga tika Jaar. Nah, di atas iru aku kehawian ina puang nyari mintak kiri. Pere penguak masuk gaji aneh. Bahkan kami amun naun narime iri kaya irunien nyalah atini eau inun iru papulawan atau pada upat kepusuan hawuang Telaga Rapat ina, bahkan atini iru niru hubung mapan timbau angkat manyunek pasang. Iru tujuan kami iru amun naun pada atini narime. Saya kira aku pang mungkin saran mantap, memang sepang narime. Iru pang mungkin. Bulu bahasaku kami atas nama kahi Ineh Riki. Atini iru berpihak ina mangka hi Ineh Riki. Atini mendukung sepenuh ni dan bertanggung jawab. Terima kasih dan aku nyarah iti ma yang mahir. Iri tetap sa kami narime hapi awe anu. Kamu sa naun iti pakat tergantung naun. Basa iti haut sa naun iri. Dami sa naun iri haut naun palus ngitung tika ka dua kawe. Inun kah naun ngapamai barang iri naan. Atau bahasa ekat ini sika tetap kami narime. Ekat ni bahasa ku sakai naun. Terima kasih. Ang laro aral. Lalu aku malsa purputin dulu lah. Arti ni pertama aru. Pepire ke pihak rombongan aru ngaju keterangan mata kau. Arti ni yang mana Naca, anak tuku yang nantu kami sapun ruang lingkup negara pan saat ini sumber masalah. Kenyataan naan barang kalau arah muka takam sa pertama. Arti ni natunti jangka pihak ruang lewu tangga rampan nyata iru here makui pihak kau tere karumbungan makui barang iru barang here. Nah, kembali aku uma sampur butit menyangkut amah Naca ineh Naca. Bujur sa itu naun naan narime barang iru ha tanggal sekian bulan sekian kala eau keterangan here ru ni. Amun eau naun bujur, ha berarti wau jenjang takam na meningkat. Tindak selanjutni, arti ni balalu huat na arti ni hairu jawaban ni ka pihak ampun lewu keluarga rumah tangga ina amah Naca ineh Naca. Balalu haut na keluar arti ni sama arti ni mapan ti mau inun waran lirun nyurung humpung mapan ti mau ru nien. Nah, amun aku mambaca engkah hal pertama, memang pihak-pihak rumbungan iti unien rupang rapis kalau ayau senai iru nien. Arti ni naun takam tuk turuk, naun tuk tuneu. Takanya taat niti arti ni yang setengah-setengah. Tuk tuneu puang nape tuk tuneu, tuk turuk pada puang tuk turuk. Ternyata haut naan terbukti hang muka takam. Nah, jadi neu iru amun sabujur eau naun re amah Naca ineh Naca naun naan narime hanye barang sa pertama iru nien hairu sanau puk here. Are maka ni here upakat ma takam. Are, dami si eau naun sa naun pakara sa barang iru singa naun naan hangiti aku kawe pieni na. Inun sana dari tunti aku hengka datu kan keluarga ku ru nien ha sa barang sa dahulu rinu memang bujur naan kami narime. Nah, hanya daya kami naan narime ru nien coba aku nuntut here. Baca dami si kakure rai musulang ni here. Baca itu si ya puang si ya pajar katama tadi bisa katama pajar katama lo. Ya akan masek dami si tati puang ku sanggup. Jalan ke sini mencari rai. Ya, lah teman sadi dami katama lah dus bitu nang kan sakai pikir semua kau het. Jadi bujur kami naan narime barang ina. Nah, baru amun ya rese-rese iri haut naan na tama hena kalau wai si ne ni tu. Ha puang tau si ti ya taruh eh. Kayak mau sa kakure rai. Tapi si kakure rai matu siri sa hanya ulan. Ha kawe. Hiai. Aku kawe kan kula sinai lai. Ku ari atur rawat karawah ini. Are kiri barang ni haut hang hadapan takam. Nah, setelah SKT ni die takam hamen memiliki tane iru pasti naan sertifikat. Nah, balalu pakai menentukan mamutus nikah kawin iru ngahing ngulah sertifikat naan here kategei buku hante daftaran ru. Hiaru sa uneng takam ibadah ipuleng isuwet. Ade ni, nah balalu barang iti meskipun kami ampun lewu rean rang atin rang lewu telaga rampan karibena, puang kami tau mamutus iti dan kami puang hei narime iti amun huan here panegei buku hante kata paya daftaran ru ngiru pakai mamutus. Ade ni mayaru kami katau ibadah. Kawe kakiraan ka naun-naun hengka Jaar yari? Terima kasih. Kaliti balalu kami atas nama mantir tueh muneng hang tumpuk tane langai langit andai mungun sijajikin sulingan banduangan hang jabatan itu. Balalu sangat nyari memai. Inun pun isa ate ni nalaku ataupun nawara ate ni teka kadua belah pihak kami. Neu ma pak ketua utama pada. Balalu hawuang ate ni palaksanaan ru nien eau here nien puang kami tau patampalus. Puang kami tau ngaraja. Jaka here eau here nien nyarah ate ni ma here kawan panegei kitab suci, panyalumpen kawan kidung jemaat. Puang sanggup, eau here kami, nampalus siar. Balalu ma awe arah ni. Balalu eau here, ekat naan uleh iba patung sarah. Jaka mawa sabuhan ma tayu erang kakau. Mawakat wala ilu. Ma tane geyung ate ni, mawakat mitus. Mayaru, ate ni ta uneng takam tau isa sarah. Balalu, hang kateka iti aku mimi. Bujur, ate ni eau naun yaru ate ni, masalah ma kami kude anak buah hamen namuan dapur kambali hamen namuan pamelum lewu reat hang pena-pena masyarakat dan hang pena-pena bangsa dan negara kami. Jadi hang itati aku laku kasediaan teka ahli waris pihak wawei nampan tau mindri ma ina. Ineh amah ni dan hengka pihak upu nampan nyarah barang ina dahulu. Angkat. Ya. Iya. Mina. Iya. Angkat. Mina. Satu kali lagi. Angkat. Tahan. Haut. Mina. Sambut. Serahkan. Salam. Terima kasih. Dari tadi kan mantir iru sameh 3 real, 3 real, jari 6 real, jumlah ni tang rai jatuh ribu rupiah naan kami. Hawang piring ina. Ka pihak wawei 75, ka pihak upu 75. Iya, urusan. Misal pembuka, pembuka mulut. Kami teka bidang panegei adat naparcaya daya masyarakat. Wah, inun aku kaya naparcaya daya takam mantir adat pangulu iru mitah pamilihan lain hengka sadi. Sadi na tutup. Nah, ina mitah pemilihan, maka na percaya, maka kami nampan negei menjalani tugas iru. Daya sabab iru, kami mambaca mutus ningkah ina. Nah, persoalan bayar, amun naun sa menyatakan kami puang bayar, amun sa barak ni puang, baik iru urusan naun. Ya kan? Sa perlu ni, na putus na tingkah dahulu. Nampan die maharung, die ikat ngele here kes. Ya. Jadi ada kajut drama hari ini kita. Jadi kami mambaca keagungan mantir haut na kaluar, maka poin pertama iru dan poin karue lamik patah tuntun ramai 3 real, 75.000 rupiah, iru die na bayar teka pihak upu. Udi iru lanjung umbe petan gantung 3 real na bayar teka pihak upu, 75.000 rupiah. Udi iru tajau tuak sangker kinuman 3 real, 75.000 rupiah, pada na bayar daya pihak upu. Udi iru pamania pamakaian seperangkat pakaian. Udi iru kebenaran 12 real, 300.000 rupiah, na bayar teka pihak upu. Udi iru apabila wuah, maka kami puang isi badahulu. Apabila wuah, tutup uban. Balalu iru jelas arti ni selembar sarung panjang. Balalu apabila wuah hanya iru naan sapu ira, dami puang wuah inun ulah na bayar. Udi iru jenjang tutur, amun sumang, maka iru naan kautangan. Udi iru pengakuan anak jika wuah pada iru. Kemudian ka-11 kandang kabit. Iru kesepakatan kedua belah pihak. Nah, waktu die sanggar die bagawi, haut kesepakatan iru bulat, dami maharung hena die deal. Arti ni kesepakatan kedua pihak, pire nilai. Nah, amun makai standar teka kedamangan, ina ibarat ai. Amun makai standar teka kedamangan Paju Sapuluh, iru paling imbe minimal, ya, 10 juta rupiah kandang kabit. Balalu isa terakhir ke-12, poinnya adalah administrasi 500.000 rupiah. Indah lagi kami ngantuh, 500.000 rupiah na bayar teka kedua belah pihak masing-masing 250.000 rupiah. Dan iru rangkaian putusan hukum adat isa nalaksanakan daya takam hang saat itati. Kude amun sa here, inun sa here ni, sep-sep pang segar, masuk baji mahak temu. Berarti, amun sa here sanggup bayar badahulu, bagi kaeh ni. Ang ni, sabujur. Ya, iru bahasa, iru sabujur sadi. Daya sadi, sa naan terjadi. Iru kita kakasan. Nah, nuru-nuru. Sa tati na pinjaman ni, setahun hur. Ang ni. Tapi takam makai leluhur bahasa ulun matueh sadi. Habis ada pakun kami bayar amun kucing dalam karung. Ya kan? Dan iru lumrah. Dan benar adanya. Jadi tadi, dami sa here bayar. Ngandrei wale rasa wurung jue. Silakan. Dami sa here waran sa ang takut bayar isi pasti, ya. Matei isi tiru die muncul takut-takut. Jadi nyarah ma pihak sa upu, inun here siap bayar tati ataupun die. Dami die, balalu naun amun sanerau kawan tilung, kemudian amun setahun tilau. Kawan sa ngandrei ni maru-maru. Bah, diniru aku gaha menghadapi salenga huat ngugah manabang mantir salenga geser laat ngantara wurung jue. Nah, sa iru sabujur ni amun menurut aku, iru sa pang wuah. Daya inun aku kea pang wuah? Haut angka yaru runien, latu iru hanya nyunyu wai, pantun nyunyu wai. Tumet leut dan sebagainya angka yaru runien. Sabujur ni, dami kaluar barang diri kami sangat mengakui. Berarti hukum adat takam haut iyuh nalaksana. Dami sa pang kaluar diri, hampe sa bayar iru nien biar kami mengakui, pakun. Sa karue, kami pakun bayar budas. Amun sa upu kami iru nungkat. Kita jelas, takam bapaner babujur. Aku biar pulau kawan pelaksana-pelaksana i latu kasiat ku upu uye hai na. Tibas naun. Nah, balalu itati kami ikat laku. Kaluar barang naun nengau barang kami. Kebalalu kami siap bayar die. Dami sa iru pang kaluar, kami pang bayar. Terima kasih. Terima kasih. Arti ni here ina munyalah neen jantak ungri tingkit ampanang. Dami sa puang ampah hengau ampanang iru selawak. Aku nyarah ma pangulu pakai nengai. Terima kasih. Terima kasih. Jadi neen aku pada anak angkai tu die haut tapuli kalawang. Walaupun sawat tasimpot die aku pada anak. Bahwa mengenai memang iru arah ni dahulu die ni. Pada die haut ate die luk. Jadi ni latu ni bapala anak pakai top ni. Balalu itati ari ate ni, jaka ate ni teka here anak nunyu hawi puncak lungai datang. Neu kumban tau die tau taputus katingkah kawan hukum kalakar ma kawan adat. Balalu awak tenterau naun nyari makai kawan uyung agung parak mangil adi leut ganing, tenterau naun adi kawan jenung lubuk parak mangil naun adi leut ganrang. Supaya tau hawi kawan here curi iuli anji yari akrayo rungan, umak mangantilau anak nanyu isa atini lato manguntara kawan bunsu rungan. Ngantilau atini pakai pamanulu matu, pakai manguntara atini ma pamudingan kihi. Dia humpan tau ita telang janyar anak nanyu isa atini anri ia wawei. Balalu rantap harung muncuk lungai anri layang binyu. Balalu here ru mungkin mangantara anri erang kawan padang rumung rama, kawan erang ipa bawai wahai, padang rumung rama erang balai natat, ipa bawai wahai erang jeruk tanyar. Bahkan hampe tau here manguntara ma ruang lubuk ma atau lelon tuah yaru. Tau Nanu puiru ane singa ka anrau ne mahi singa kamalem pinanan. Hiyai nelang manuwu butit murun ni rama. Ka ulun pulaksanai sehat sa. Hiyai subah nyu mindri dulu pulaksanai, karata baju nu. Iya, arama ka dasar ganteng mantap. RCTI, oke dulu pulaksanai. Iya, haram lagi amun kairu. Iya, malai mina sa kuai marita hanya na. Iya, mu kau ni kata SmackDown nela tengah halus. Aku setting. Itaring iterawen kajak inyampuran sarawen teuk. Hampe kami aputut banyak tunuk imalai ranto. Wah, ka ni metak riu ni rai ngama-ngama dulu ni. Metak harai na tau, ireket mate, pokok ni kira. Arti ni wang aku erai na, hebuk ina, itakelek wau bacahan rue ina iki cai. Meti hanya tu. Ni eri abat lah riap. Ayu, amun sa kahiye-hiye. Tamam tuu, biar teka ayat ni enda sa akal nu, aku tu nu, he. Uang deres, ta nu akal nu, aku hang ina, he. Tatap aku sa huyu nu, biar kamalem kenai, he. He, aku. Iyo, iya. Ni papuan raga-raga, anak kumpit aku mau nasalay. Surung seno kita jebung ajawa, pipi umakalay lala. Iya, wah, aku lagi inun. Ada nu peda kadinung lah. Iya, iya. Kaya ba man pulaksanai? Iya, iya. Mitara belai tamput. Surung tabe kain dulu dile kumasira tus nyono kampo. Oh, iya. Ningkoyo ko mompono podo. Kuning ko loy mapenung koyongan. Uloy kami lamang ko kajonyong tuno ko pante ni harungan. ea. Rea, re, re, ra, ve, na, sa, ra, i, i, nyam, pu, ra, mi, la, an, ri, ka, tu. Amun kawan tutu ari sa uras arai alap aku jari nantu. Tulak aku matumpu kuga aku pampalusan mamula jari. Amun mahina mahi babe bujang walu sika tatap jari. Iya, iya. Sadang nerawan pidadari ngajajorin kabulian. Cek, satu, dua. Iya. Iya. Ini mau. Lunga kawan ulut ni mula. Bairi ya, bairi, paramana dinu? Abang, sehat, Bang? Silahkan berdiri, Abang. Iya. Ratakan dulu bajunya, Bang, ya. Ada hampe lelek. Au kuman, Bang? Haut. Kawe nanam ni, ngeheng narangan marauh sa? Oi, katuk babujur iru kasiat ni, Bang. Iya, katuk. Kawe nanam ni narangan? Oke, oke ru. Tanggung jawab? Oke, udah lagi Naca. Aku game mau ini semua. Kalau aku kan dinung aja. Iya. Ayo, Om. Jari, harap dulu, Bang, lah. Ya. Jari, aku na memperkenalkan diri. Ngaran ku na, mungkin haut karasa, ngaran ku na hi Input. Jari, amun aku nanya na, herau ulun aku hi Diang Dengkong. Iya. I, betul iru. Nungulah, betul iru. Tau amai ku die. Bolo, aku na terkhusus dana undang haut beberapa hari, beberapa bulan hi Naca haut ma WA. Ya, ina pamalu ca, aku yang penting cuat ni. Ya, aku ada. Ulo, ya, sebujur ni Andrawina, sebujur ni inun na inun. Hang sangu. Iwaruga aku talanya aku. Tijakawan piduru murama, pirara hati pabawai wahai. Iya. Aku hamen nunti teka hanyu, Bang. Salaman dulu, tarie. Hie ngarannu? Riki Pratama. Hie, Bang? Riki Pratama. Iya, ngaranku hi Eja, Bang. Lapas. Ayo. Jari, Bang, aku hamen nunti teka hanyu lah. Kawe sa ciri-ciri die sagarana antara kami pakai calonnu ane. Takut sa hala. Matei, mun kami sa hala, Bang, ulun bayar, tamai kami die. Iya, jari warak lah. Kawe ciri-cirini? Iya, dia lebih baik. Tapi. Kak, matei, sampai pakataru pasangan re erai ciri-cirini. Ayo, Bang. Iya, iba wulu ka, amau, Ine. Ciri-cirini ulun segah wawei. Gemoy, montok. Ayo, amun kairu, Bang, suang hanyu maharung, aku ilaku ma hanyu. Lambaikan tangannu, teka kawan hampe kawi, nelang hanyu ngeau lah: Terima kasih atas pihawianni pada acara kami anrau ina. Lambai lah, laringi, Bang, lah, ada hanyu berbusuk, uruwawa lah. Terima kasih atas kehadiran foto keriwe ini. Ya, harung lagi, Bang, terima kasih. Ku mulek dulu lah. Natunti hengau kami runien. Ciri-cirini sika santo, Abang mau Ine runien. Puang santu ya nyona. Hanye sa puang? Lain. Hari lain. Dosa tumpuk. Oke. Ayo harung. Andre dulu, Bang. Sahe. Bang, aku hamen nunti teka hanyu pada. Aku nak penasaran diriku nak. Inun sa aku nadinungnu mawinei sa segah? Hoi. Ari, amun sa sampur karuehni haut. Utek duna berarti sampur pada. Ayo, Bang, babujur. Inun sa aku na mawinei, inun sa segah? Jawab dengan sejujur-jujurnya, Bang. Ayo, Bang, jawab. Aduh, nang mula hanyu. Inun mula hanyu, makan, minum. Ayo, basasar dulu. Takut sa, nelang kakiter, dinungku pengantin upu. Ayo, harung lagi, Bang. Terima kasih. Dan aru jaka pengan hai Turki Erebadia. Artini ma kawan mantir gunung rumung, jaka ma kan ukuan ipah bawai. Neh watu tung pinukiak sendok kayung inulanin. Sehingga apa neherau ma uyung agung na parak mangai agung lewat janin. Lalu neherau makai Ratu Uyung Gadang, parak mangai agung Gunung Luwu. Sehingga timbul artini here hok menu hawuang balai mata, ngutek erang jaru talanya. Hawuang tuntian here ru runingan artini bunga bau. Artini ma kawan pada umung ramak ma kawan ipah bawai wahai. Artini muneng, artini hang ruang balai hang jaru lawan dulu. Aru asalnya tungkian. Palalu angiti, jaka artini ma here anak sanggar mambujuk seni tari atau ma here artini suli ibu lian jaya riak rayu rungan, ilaku aku nyengai menang nen. Biar ya here artini camel tuh itu sesampai petau pada. Mau baik gimana? Mau baik keterukan. Ekat peribahasa orang betul sadi tewu kita tengah malah hewan ini. Jadi keliru artini, Bang. Apa iri kuki lagi manatuyan leut. Manyiangan lengan aku lagi erang kawan balai nah mana tuh ya naleu. Iri erang kawan jeruk kalah aman. Manyiangan alengan, aku erang kawan padurungan, la ama mana puya kaleu, Iri erang kawan di bawah ya wahai. Pulu siang lengan, aku lagi erang panalu wusuri iwu puluru. Erang kawan balai mata tuh bangun di lau, naun erang kawan jaruk jalan. Aru pinuang na iti kami makin hanye gunung rumung andi itung taka. Iri kami kanu hanye ipah bawai. Daya pinu hang teka here buya panaputu tuha arum bulu itung taka. Iri kuminara hanye sapi. Pulu sira pasara, kuma naun kawan tuli iwuli, anu atur bui, naun jayaria penyerayu urungan, pulu ekat siang lengan, aku yiti mantir ne gunung gunung pulu treku yoleu, iri kutikano ne ipah bawai. Jari aru, neu ati ni. Ampe kami nerau, nama kayu uyung agung terak banget, ini lewat jalan, ampe kami. Kia, kia, erang pulau pare, kata tau aku boleh kurusu, hayu takam antara pangantin wawei, kasih diet pangantin upu. Hari aku naripi hanye ulah. Iya. Dinung nu matuhi dulu Pulak Sanai. Dinung matuhi, tuyu. Iya. Wawei, iri Pulak Sanai. Iya, dinung ku wawei. Au, dinung nu wawei, dinung neru Pulak Sanai. Upu. Iya, jika wawei. Wawei, pada, aneh. Ani, tau sa pasamanya hanye. Tau. Iya, geser-geser, putih, mairu-iru puang malu. Iya. Tau katarupacal. Hanye nani? Iya. Jari arti ni Pulak Sanai aku hamen nunti hingka hanyu. Hanye sa kakira wawei hatuhi hanyu na anrei-anrei nu mungkin hingka penah anrau ne hampe malem ina iri. Wara sajujur-jujurni. Kawe puang here karengei tau basa lagi. Hanye isa lagi. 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 Kaya bangun ani. Iya, iya, lain yang ini ro aneh. Dinung upu hatuhi hanyu ru. Tuyu manu dinung upu iru. Baik, arti ni posa aku ampe nunti ma hanye. Jari aru pata umutus nikah nimang taksir ni luan aru naan gantang panyakar dasing panimang. Aru hanye dulu palaksanai lagi. Awat ene hanye mau penang hinang. Pada ya, kami ada urtuli ne sa hanye. Iya, iya. Iya, iya. Ada sa ngurus sucis. Iya. Kena lah, dulu, nanti ngaran lah. Tau sa. Thank you. Inun, masih nak hari-hari mau, oke. Tau. Nanti, salaman dulu. Iya, hanye. Lagi, ada lapas. Iya, itu hie ngaran nu, ya. Hie ngaran nu? Hie ngaran nu ni? Iya, ini. Elisa dulu. Iya. Elisa dulu ya. Elisa ngaran ni, hie ngaran nu? Lapa. Lapa, inun ni? Iya, supaya kata lo dia, hie ngaran nu? Lapa. Oi. Lapa. Lapa, lapa, ruang gunung mani. Iya. Lapa. Ngaran ni hi Rapa. Iya, hi Rapa, hanye isa. Arti nu. Berarti kelas pire sa hanyu nanti? 4 SD. Kelas 4 hanye, kelas pire hanye? SD. SD nu. Kelas pire hanye, hanye sa gugup. Oi. Kelas 2. Kelas 2. Kelas 2 SD. Kelas pire? Kelas 2. Kelas 2. Iri ami nyomane, Kak. Weh, cara kemana iri ami? Oh, ikaw. Ami iri mane. Iya. Iri tari me nama ni lah, baka inun ini pentol lah sekolah. Hang awe hanye sekolah ni, SD awe? Sama yang nomor. Hari. Silakan. Oke, salam lagi dulu nomor. Hap, mayu, mayu, hap. Sabi ku na, nalang iri na. Mabaya hanyu. Iya, ta usah hanyu handiak, kenapa tuh mabaya. Daya inun na hanyu pata. Oh, iya. Hai. Dari kaina, dengan riak. Andrei lah. Sanrengei nah mama eh. Hoi, ina naandrei, inun. Tara kayu, ta salah, rere. Ya, dinung iri, ngamang anti, wawei. Hoi. Apanya? Begini ya pantunnya. Adikku biasa ni. Hoi. Iya. Hati-hati naik tangga, nanti jatuh tertimpa kaca. Hati-hati bermain cinta, nanti jatuh air mata. Iya. Dinung nu iri upu hang muka hanyu iri. Baju biru iri. Marupitik mulu mining iya si elu mamai pipi. Bawulu. Wulu, haulu ni iru. Wulu buruk, buruk. Buruk sa miding ni iru. Iya, arti ni pulaksanai minri hanyu. Ada hampe badua? Arti ni pulaksanai dinung nu ma wawei hang muka hanyu. Segah dinung wawei iru. Teka, kan? Ari dinung aru kasi ah natuhi lah. Arti ni aku nunti hanyu hingka jarak jauh iti pulaksanai atei lah. Kakira hanye sa lait ni iri naandrei-andrei inun. Lain. Himat sa hanyu lain iti. Iya, iyuh, aku nyarite hanyu mena. Iya. Iya, iyuh, ini sarite hanyu mena. Iya. Iya, ada sa gugup, hanyu pulaksanai santai, relax, relax. Iyai. Balalu pulaksanai dinung nu matuhi lagi. Kulik, kulik, puang malu, puang malu lah, ikulik tu'u. Iyai. Hanyu iyuh ikulik andrau ina hampe kauni, iyuh leh hanyu ngulik wawei. Amun haut kauni karwat ni tau puang iyuh. Iyai, balalu tami hingka rite na pulaksanai wawei iri amau wulu iri, wulu ulu. Iyai. Baju ni iri bawilang hari lai. Puang dinung ku sa baju ni haut. Hanye sa kakira iri tami hingka rite pulaksanai. Lain. Lain. Iyuh, sa aku nunti ni ka hanye dulu pulaksanai. Karasa hanyu lagu Ahmad Dhani iru, cinta iru bisa bertepuk sebelah tangan. Iyai, tepuk ni makapok. Aku nunti. Anu, what is your name? Iyai, iya, aku kataru nira. Nihap, wihap, hap. Balalu aku nunti ka hanyu, dinung nu upu katu hanyu, di tueu, iya, upu baju madintang. Sa ku inun ngulah mate ku jari basabur? Iya, baju biru, marupitik mulu mining iya si elu mamai pipi. Iya, hanye sa kakira iri calon ka na pinidu ku para. Hayang lain. Hayang ni lain. Iya, hayang ni lain, saudara yang dikasihi oleh Tuhan, ada hampe badunga hanyu. Iya, anu lain. Jadi aku ba tau mutus nikah ni, memang takdir ni silakan. Iri ma hakim dan jaksa ni hanyu iri. Sa ngaran nu na. Mungkin here sa kakira aku sa puang karasa. Iya, sa ngaran nu. Ayu Ting Ting. Ha? Ayu Ting Ting kan eh? Iya, bujur. Segah andri ulun ni dua ngaran ni. Arti ni, ayem, ayem hang ina neh? I don't know, kubit-kubit here neh, aku-aku ya here. Iya, jadi minri hanyu sa tabal kumis ni. Ya, hanyu bakumis. Hanyu minri, minri. Ngupi muis, aku makai peh. Iya, itu anak buah na harus na perintah. Arti ni apa dinung beda lah. Iri, sula. Latin sa nabi iri. Yang ngulu. Iri, apa di rumah? Iya, rajaki, kontra ina. Panalu ma awe, ma awe ina neh? Rasa. Arai aku nunti ngaran, iya, ngaran. Ayu Ting Ting. Bang sa aku tau nebak i ngarannu. Bang sa ngarannu iti Diana. Rasa nu die? Diam-diam mempersona. Hai, iya ingat ni. Tanganku ngomong. Hanyu nen, hanyu nen main ba, iye? Baya here inehku, tataku, tawariku, kakah nini, duwenehku pada. Nah, rajakiku. Ari iri, anggapanni hanyu panalu calonan tuu. Iya. Ye karasa. Wah, hanyu naan pacar? Mahi. Ari hanye, rajakiku. Berarti sa rajakiku jua, ane nang ngabe sin haja bete, nane. Iya, iya. Gogok kunu ma kadi nang remote ni. Satik aku. Jadi aku naan lagu, sebuah lagu. Yang terakhir itu. Mungkin saat ini ku akan melepas masa lajaku, kan ku bersunting dirimu. Carilah pasanganku dan hidup menua bersamaku. Terimalah cintaku. Wah, iya. Dari aku pakun, ini mau tarima yang ambil palat tangan bersama-sama. Tapi, iya. Foto, bro. Ini rajaki, kan? Hina. Iya, iya. Kaya sa garapni, ti. Ba, aku nyu sa wala. Dari ina aku na musik ina, iya. Buah jambu, buah jambu tumbuh seribu. Andaikan engkau jadi pacarku, aku kujadikan sebagai ratu. Ya, ya. Sa katelu. De yau nu nai lagak gemai-gemai, na keru kakiraku tau sa hanye ina ne. Kawe, yau nu. Hanye sa lain iti. Masih lain. Masih lain. Dasar sa pamidiak hanyu ina. Amun sa muka ina pang hanye sa lain. Ari lain pada, ari dasar sa kaawi amun ina. Tau kakiraku dia kajut lawit, ane. Suba sa takam nyanriet dulu, nina. Gere sa dami riet, buleh ngasa nyar hindra ni, ya. Musik dulu ni. Musik aku ngate. Ari, dami sa haut riet. Remote ni sameh bidungku. Kawe, dami sa riet naan sa nyut-nyut der, nina. Mari budas yani, ari ulah. Kawe sa bangun pamidiet, nina matan. Uyu, jadi, yan pala. Kakiraku, daya aku na wawei, nu iti ate ni tau lain ilan yeni. Saba amun sa upu, iti nu tini. Ay. Hanye sa wawei na gaha, anu, malewu wawei na ipu mangupi, itu nah. Lain, ari. Jari aku na pada sakaba akal, jari pamingarah nye, MC nye, guru nye, petugas, iya, ulun ina. Bulu hene laku ampun, daya ina hene aja, anu iri era kelabu, ripah bola wahai, pambalai, nata kira rui ticamer. Tau sa pang iru, pang uleh pada aneh, he. Iyu, ane pedi, hie sa hanggen iru ngapudi hanyu. Iyu, eleh. Yo ele, ayo bos, mena bos. Nunggulah kau iti. Ada itu kau. Kawe wangun, saiti, au puang iyo kompromi, kawe hingau, kawe wangun, saya nampak lagi terangan ku. Iya, are, matei. Iya, matei balak kau tu, saiti. Rasa orang katarangan. Iya, ya, lai silakan. Kami hanya om, ya, kami hanya ada hampe aku. Iya, gampang urusannya, lai boleh. Cek, 1, 2. Jari, enai here pertama ne lain, enai here karueh ru ne en lain. Bulu enai kami sakatelu ya unu lain. Maka iho akal, amun sana salain lah ne. Iya, kata daripada iya, hanyu ngulah hanyu. Jadi itilah, iti naan inun ru. Isi ini aku pakarasa. Yang jelas, isi ini lah duit. Iya, itung tarus, reken tarus, kalau sampe 1 juta ini tarime. Iya, aku ngampuni aja deh, awat. Ya. Tulak ka Gumuruh iti, pulang sapi nyuwe teen, papalusan kami midi sayur kangkung. Iti kami tuu ajiken, hampe lewu die tau nguap aku. Iya. Kaiwa man pulaksanai ina namu. Iya, ina anta kakira nyut-nyut teru. Naan. Imata. Iya, tas ina ane nyut-nyut ter. Amun sahanye, amun sahanye iti. Ya, hanyu diwan kadinung bentuk dan rupa ni pulaksanai ina. Balalu pulaksanai iri inun kabana tengkorak iti hatek ngereket hagalang. Ari? Ada dolah ini, inun ini tengkorak iti hatek ngereket. Balalu pulaksanai, aku hamen nunti lagi, ane hanyu ulah. Iya, geser-geser ini merero ini. Wah, kok salahnya mau pulaksanai? Balalu biar hanyu puang kadinung bentuk dan rupa nina pulaksanai ane. Hanyu membelakangi hanye kakira, hanye selain kakira iti. Nyamenya hanya ya nih. Iya. Ane dulu pulaksanai lah. Amun juga dong pulaksanai. Amun, ayo, awak balik ini dulu. Hanya amin, ini dong. Iya. Hampe terkejut-kejut kan ina. Maju-maju dulu pulaksanai ipang malu, lapas ni. Pulaksanai lapas ni salenda ipang malu. Iya, elah ya. Pang malu, elah lapas jari, tegei. Iya. Jari pulaksanai, hanyu maju dulu dua langkah, gerak. Iya, kau hanyu mau kuai. Iya, hanyu pandang ni, ngulah, benar iti. Saya akan di nomor bawah. Pulaksanai teh, subak dinungnu wawei ha muka hanyu ri, na antara na dinung-dinung ku sameh. Awulu, pada wulu wuruk ina, awulu. Iya, wulu wuruk, maite-ite wulu ni. Iya, iri, iri, ina. Balalu bagitu baju ni sameh. Bulu pitit bulu meneng, iya selo mamai pipik. Bodi pada tabuat ya nune gemoi pulaksanai teh. Iya. Kurang gemoi lo lagi kiri dinungnu. Iya, santai pulaksanai. Dinungku got-got keren iwe. Iya, sabar pulaksanai. Jari hanyu haut menatap hanye dengan dekat kiri pulaksanai, hanye salah ikan dia ira. Nah, andre-andre ni iri hingka kariwe ni, hingka penah andrau ni, hampe malem ni. Oke. Berarti, nah, rujuk, kira nih. Nah, kawe, mau yang nilai. Yo, takununti, kira matu. Iya, iyo. Iyo, nih. Ayo, aku nanti. Dinungnu puang, puang, ayo. Mana, puang dinung? Memang dasar, sudah oke. Iya, mana, Bu? Dinungnu puang, mana, Bu? Ini, ya, nih. Baju sameh iri kala ampun, Bu, pitit milih ini, ya. Iya, selo mamai pipik, nih. Iya, dinung iri, pulaksanai, sikap tala nginang si elo katangan. Iya, jari kalah. Balalu hanye sakakira upu iri, calon pendamping hidup nu, hingka taati hampe membator. Hanyu, Kaha, supu iri datang di mana? Inun sa upu muka hanyu ri, manteh sama ngopi, Kaha. Mangupi. Mangupi, hingga kauni ajar hanyu namanya seorang. Susu enak, susu enak. Ada seorang yang ada pikiran. Susu enak, hanya kan gambar kawaya kayu enak. Iya, ada saya susu inu, saya nau. Iya. Amun hanyu mau susu iru empat sehat lima sempurna. Amun hamen ampat sehat, lima Kakaha, ane kaiti. Petungan. Iya, ane aku le banget ya. Ya, lima Kakaha. Amun lima sempurna, waluna oke le, aku langsung naik. Iya, jari awe di ya, nah, pada hamen ngalakut ya. Awe di ya, ulun. Ya, ini nih. Bagus. Awe, di sa sa hanyu, mama ni ane. Kaina dulu ni. Ika pertama ni, karueh, katelu, kaepat. Jari me hanyu, bangun ya ni. Hanyu tu ya ni. Jari aku ti naan satu buah lagu teka hi Naca sebagai ungkapan suara hati ni dari yang paling dalam. Wayo. Segala kenangan indah telah kulewati bersamamu. Sejauh darimu, jangan tinggalkan aku. Asam pahit manisnya cinta telah ku lewati bersamanya. Sejauh darimu, jangan tinggalkan aku. Bujur sa puang kakira, eau suara hati ni. Bujur. Iri hanyu bujur ya ni. Jari inun, ya ulun jurung tangan tetek tangan, jurung kingking tetek kingking. Amun la haut hanyu ya ni, muka maka iyu kawe iyu nu. Amun iya, nun repi pua sa di iru. Iya, aja nih ya. Jari iru ungkapan ate ni, berarti pulaksanai hanyu pasti sana anu ungkapan ate ya ne. Jari anggap le ina nu calon nu penyanyi lah, biar lengan ina iya gayung tau. Iya, jari pulaksanai hanyu nelang sambil pandang. Wanita pujaanku, malam ini akan ku sampaikan hasrat suci kepadamu, Dewiku. Dengarkanlah kesungguhan ini. Aku ingin mempersuntingmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buat ku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Nah, cara yang terbaik untukku. Oh, iya. Mulai. Rengeng nu? Bagian siap ele, hanyu itu. Terus kau punya bangun, nanti kau udah puas, jadi dia. Tau tu, mau nelang tengah lu, sama di punggung. Tau sia barang lalaki. Nelang neter upui na, anu ni? Kadinung sa kemo, kemo ya. Iyai. Iti sara ja kemo. Awat nombre. Natai here matului. Iyai, natai here sama-sama dulu untuk sementara waktu. Ayo dimari. Masa malungkak. Ayu, pang malu ni kakak ni amun naan. Pokok ni keluarga besar berbahagia malik ina. Muan Gunung Perak ina, awat wara naku bujur-bujur tau. Tawe. Hiai, ngantuh terima kasih. Tujuan kami ngabdi Gunung Perak ina menilai dan kami dengan bersyukur. Tuhan daya anak kami na memang kalau harus seperti dan nang kadinung kita pi ane ini hante dedeh bara kami. Iru na syukur kami, dan hanya tu sebenarnya pengaruh na kami dia kami. Daya iru menanya Payu, hengau, melalui kami ngantar syukur Tuhan ku uma kalau kamu dulu, ya kan? Mengabdi Gunung Perak kang saan malem ina, terima kasih. Baik, naun rueh sameh karengei ya u matueh naun rueh nena neh. Here rueh sangat-sangat bersyukur. Hi Naca pada, hanyu pada neh, hampe naun rueh bertatai saat ina neh. Tamam tu'u lika-liku naun rueh suan panalu hingga here Naca neh. Balalu hingga iru ari, ina sa kaburu ya ku. Iya ai. Lawan iri dinung iri hamuka, iri haut na naun raja neh. Na dinung-dinung iri simpel tu'u, sa bana iri ane. Tapi bagi kami na tu'u-tu'u berarti. Iya, da inun, da ina lah bukti kawujudan syukur dan bahagia ulun matueh naun, kadinung naun rueh. Luan iri, naun kadinung naan sangku lungkung, sangku dite, nantu sangku lungkung ane. Hiai, luan iri naan isi ni wea. Ya, isi ni wea haru pakai inun kakira? Kakira wea haru pasti sa makanan takam tiap hari. Nyata ane. Hiai, amun puang muta nahi berarti inun ngaran ni? Lapar. Iya, ai. Ku lapar, bulu iri mamai lagi iri. Ma amau-amau ni iri, luan iri naan juet, jungke, haut. Tapi naan, inun ngaran ni? Mua, munge, bunge duit, buntu sigar, kamang buntu sigar. Riap-riap kakala amas ane, riap-riap kakala intan. Balalu antuhan ni na ane. Inun sa ngaran ni ari. Hanya itiru, antuhan kami ru sebagai menggambarkan pamelum naun rueh ane maka hadapan na ane. Puang murah-murahnya melum rumah tangga. Aru ane. Hiyai, kakira aku. Nah, inun aku hei kairu ngantuh hampe kairu die ada dahulu aku. Bang orang ane kan naun rueh. Iya. Ukui ku rueh. Ada ina na bujang, lah biar halus ina. Tapi puang malu, musang. Iya, iya. Balalu, mulek lagi ma ina aneh. Pasti hawuang welum naun rueh die ane. Naun rueh menjalani hidup ru. Pasti naan kelak kelung liku-liku sa najalani naun rueh ru ane. Pasti sa naan rabek ni mustahil. Barang-barangan mahi rabek ni. Hiyai, aku saka inam. Hiyai, asal ada panyuntus. Hiyai, takut pakai jari ya. Jari lika-liku ru pasti naan pada hasil ni ane. Pasti naan sa anu ni ngaran ni. Nah, hasil naun rueh lika-liku naun rueh ngeman welum die lika-liku, inun ngaran ni, perjuangan naun rueh die pasti naun rueh kaiyuh. Inun ngaran ni, kaiyuh sa hadiah, kaiyuh wua, kaiyuh wunge sa kala hang gunung perak ina ane. Balalu, mamai-mamai kami ma amau ni luan iri. Naan iri, inun ngaran ni wunge duit, tutu mung sigar aneh. Bulu iri, hasil ni die, hasil usaha naun rueh gere kaiyuh riap-riap kala gunung perak, ane? Riap-riap ka kalau aman, riap-riap ka kalau gunung cita-cita, ane. Balalu, naan lilin hang kapit tu, hang kapit, elah ane, elah re lilin. Lilin ina tuu berarti tuu. Iya, bagi kami wadian sanggar. Lilin ina pakai menerangi naun rueh hawuang kegelapan, ane. Die karasa naun rueh alam wuang jumpun, die tau katapian, ane. Tau katapian kawan tuhun, kawan watak. Amun mahi lilin ina, amun naan lilin ina, pasti naun rueh puang, anu, puang katapian, ane. Berarti tamam tuu, berarti lilin ina. Balalu, udi iru, ane. Hari hawe. Pusuk iti, iya. Dari arti ni, sirah leh naun rueh nege ni. Ya, sameh-sameh rama menyaksikan. Jadi pusuk iri duit, ane, naan duit. Nyata duit, puang kertas, ini kertas, puang. Tapi payu. Duit iri iyuh nabalanja, tapi ada nakuta. Iya, jadi non eko kahye, iyuh naun rueh widi jatang pikaras, ane. Bahwa iri tanda bukti na itung-itung naun rueh maka hadapan ni die, bahwa inun ngaran ni, hang piaduan naun rueh ina rama tuu memberi dukungan dan restu ma naun rueh. Iya, karasa die naun rueh naan babur pamurun, na itung-itung. Iya. Padu, taresa di, iya, ne nang wis tinggal. Kakira aku. Balalu. Hanya ada kaki. Aku nama-nama ngarang. Iya, iya, ada, ada. Indra iru, mawesa lagi itu. Oi. Ayolah sabik bos kami ayo menyerah. Sa lain-lain. Apa dia? Ya, elah. Laku gere die yeru sa tau nampalus, ati ni wat takam ina. Kami sa ati ni mutus nikah here manti ni, ye, apa orang here? Sekolah palus ni, kawan aku kawan adat. Pusasar lagi, ati ni, ina ku puang luput. Amun teka ada menyelesaikan permasalahan kehidupan ati di dalam membangun rumah tangga, membangun rumah. Amin. Ngapat kapiradu kuno, menjar kira raja bulan, ngapat kalau kasih tulis, menjar ma kawan luput. Jelas, naan here teka majelis. Umak tau nampalus memberkat ati ni here ru. Nah, die arti ni luput, arti ni hawuang adat takam, hang budaya takam ulun Ma'anyan. Balalu itati aku ngirak nerau. Awe ulun panapeak kawan Kitab Suci, panyalumpen kawan Kidung Jemaat. Ulun pengene ati ni titah Alatala kuasa Tuhan Allah kabudaya. Laku indri niati. Gere die akan nampalus iru. Awe here menjadi ayo. De itu ati ni here kaiyuh iru ne, de eau here, puang kami latu ne, de eau here, kalatu teka purus wali ne, puang kami sanggup ati ni latu, teka puang kope pakanan, e pakaya, rodong, na pakaya, banyak barang, kenyataan, aduh, yo. Puhabuak ati ni here kaiyuh iru, ina ku jaka here suri iwulian, jaya riak kaiyuh ronangan rone, balalu ati ni iba badung sarah, ma ati ni nang konan ke, neu mutus nikah kawan hukum, ngalakar ma kawan adat. Hukum isa pula sabi adat teka ire. Jadi iru, tau nampalus iru, balalu ati ni. Itu deh, kita boleh mengambil di ati ni ibu nang. Ku bahasa, ku bahasa mantir. Inun ne ku bahasa mantir iti. Kami sa ati ni kami kaluput, ati ni neu mutus nikah kawan hukum adat. Ina ku puang teka siaru. Bahasa takam. Ya ino, ya ada ti pasti nasindah Alatala kuasa Tuhan Allah ngabur ya. Ulun nada iri ku Kitab Suci, ulun nada akai, ati ni makai Kidung Jemaat. Ayaru dengan ati ni talakan keriwak asli, sapo uwek ni, ati ni lebih, ati ni kurang ni, hingga ayaru, ati ni pakai balas, ati ni keren mana baru, ati ni habu wak nang bangun kemasa. Jadi kami haut luput, ati ni habu masalah adat, balalu ijampa. Jadi ku naun mantir, ma here, ati ni 10 peneliti kontak, tujuh parto. Ina na pang kawan Kidung Jemaat. Ulun pang ato, ulun ino. Pang ini keterangan wat Alatala, kuasa wat Tuhan Allah, tak boleh lah. Balalu ari. Sarhat ni hilang mungkin, ati ni teka ato. Makna untuk berubah. Jadi, habang ati ni piluput, ina ku ati ni kami iba batung sarah. Jaka ati ni ma kawan here anak manyu rueh, bunsu lungai erai. Jaka ma kawan purus wali pamatang asbah, jaka teka here ati ni panyalumpen kawan ki ratu Kitab Suci, ati ni panapeak kawan Kidung Jemaat, pakai ati ni neu mutus nikah kawan hukum malakar ma kawan adat kena kohap. Amun nikah mami. Kante pukulan ni Iya, ina, iya, buye. Iko iya kami ruwe. Matuk mas, Kurukiti inang-inang wehata inang iri, mere mudi kawan. Kurukiti inang-inang wehata inang teu, mere mudi kawan. Jadi hanya mapapakuru dulu. Untuk malalansikan. Iru haraga ni lah isa tengah. Isa bat ni lah ukuran 14. Jari. Iru ya, kulungan here rueh. Hubungan naun rueh. Pada atu hanye tipu-tipu. Ho, dami basurah aku he. Ya. Mahi. Iru juta tengah. Andrau ini naun rueh haut sah dalam adat istiadat Dayak Ma'anyan. Semoga hubungan naun rueh bisa langgeng sampai selama-lamanya. Beri tepuk tangan dulu, tepuk tangan dulu. Ayo, silakan. Ini rawen kanas nyampuran ditang bukur utang atawa nasana sama saudaraku. Sampai tua. Semoga tuntung tulus ruhui rahayu aneh hingkat taati hampe kalalawahni. Amin. Amin. Balalu hang ina kami hamen menampilkan atraksi wadian bulat ma naun rueh aneh. Taati ni hang ina. Hai. Pak, menampilkan kembang kenangan aneh. Ayu, milih kawe ngau ye naun. Balalu riak kan hawe sa. Ngabuat kunen puang riak. Riak ngabulat. Ayu, mukah ye. Aku mariak. Naik dulu. Iya, sah. Bang Le, pateleni bulan batu, ngumpet dulu. Tepu pingang. Taati ni. Luwan aku yang nitu pakai le bulat tuu. Iya pingang tau pakai terus. Iya, pakai mang tadi. Iya, bagawi ternyata, iya, balalu. Sama baik sama salah tingkahni. Taati ni hayu, ina penampilan kami terakhir ma here Naca, keluarga besar here rueh pada. Terima kasih haut mengundang kami Sanggar Ruang Wundrung Meja Weten. Terima kasih rama pada haut kami kuta ukan. Ma kami wising, kira naun naan wising tuu. Terima kasih ma keluarga besar dan amun naan kata tutur kata kami manyinggung, puang mangenang atei itu tumawa pulak sunai kami rama-rama laku maaf. Maklum, ina lah canda dan tawa kami. Iya, ina lah duit, duit yang dengan galang ramai biar pinang jura hampe kau ni. Balalu ma Naca here rueh, hindra lagi kami ngantuh selamat menempuh hidup wau biar naun rueh naberkati. Balalu ina lah penampilan terakhir kami, hindra riak kami palus mudi ma lewu masing-masing. Iya, iya. Hai. Hai, ayah. Seni tari berupa-rupa di budayaku suku bangsa. Kami sudah menari gaya tarian kami tutup tenda. Ganti gaya. Tuh. Jadi buka. Ya. Telu jatuh, telu jatuh salawi, tambah telu jatuh. Aina kami tadi patah tuntun ramai, 75.000. Muluh rekanni lanjung ume petan gantung, 75.000. Telu jatuh. Muluh die rekanni tajau tuak jaruman, rekan 75.000. 75.000. Kebenaran kan, kalau haut rekanni luput rekan pembayaranni rekanni, muluh rekanni kat penandatanganan. Ada, orang tuanya. Muluh die orang tua atau wali, engka laki-laki. Ya, terima kasih. Muluh die kan saksi tika pihak laki-laki. Yetro, nunto hanya sakat. Saksi di Kawaway. Terima kasih. Ya, terima kasih. Ya. Yang bertanda tangan di bawah ini, nama Riki Pratama. Tempat tanggal lahir, Dewan Adat Kedamangan Paju 10, Pengulu dan Mantir Adat Desa Jaweten. Surat perjanjian perkawinan hukum adat Dayak Maanyan. Yang bertanda tangan di bawah ini, nama Riki Pratama. Tempat tanggal lahir, Hayaping, 29 Agustus 1996. Agama Kristen Protestan. Pekerjaan honorer. Alamat Marangga RT 12. Selaku pihak pertama. Nama Ingar Wulan Welum, tempat tanggal lahir Jaweten, 19 Oktober 1996, agama Kristen Protestan, pekerjaan tidak bekerja, alamat Jaweten RT 1, Kecamatan Dusun Timur, Kabupaten Barito Timur. Selanjutnya, sebagai pihak kedua, pada hari ini, Jumat 6 Oktober 2023, berdasarkan permintaan kami berdua, serta disetujui oleh orang tua wali kami masing-masing untuk melaksanakan pemenuhan hukum adat menurut adat Dayak Maanyan dengan perjanjian sebagai berikut. Saya, Riki Pratama, berjanji bahwa saya mengambil perempuan bernama Ingar Wulan Welum menjadi calon istri saya. Dan saya berjanji untuk mengasihi serta memelihara baik dalam suka maupun duka. Pasal 2, jika oleh kejahatan saya, saya menceraikan dia atau mengambil perempuan lain, maka saya bersedia mendapatkan sanksi adat yang telah ditetapkan dengan hasil kesepakatan bersama-sama. Pasal 3. Ketentuan lain sehubungan dengan pasal 2 diatur sesuai dengan ketentuan yang berlaku dalam Pemerintah Nomor 9 Tahun 1985 tentang pelaksanaan Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1974 tentang perkawinan. Pasal 4, saya, Ingar Wulan Welum, mengaku benar semua perjanjian tersebut di atas, dan saya juga berjanji seperti calon suami saya dalam pasal 1, 2, dan 3 di atas. Untuk memenuhi syarat-syarat hukum adat berlaku, maka saya Pasal 5. Untuk memenuhi syarat-syarat hukum adat berlaku, maka saya, Riki Pratama, menyerahkan kepada ahli waris calon istri saya sebagai berikut. Satu, keuangan mantir. Kagungan. Tiga, Kagungan. Kagungan mantir 3 real, 150.000. A, pihak laki-laki. B, pihak perempuan. Dua, lamik patah tuntung ramai 3 real, 75.000. Lanyung ume, lanyung ume, petan gantung 3 real. Petan. Tajau tuak cangkir kinuman 3 real, 75.000. Pamania pamakaian, seperangkat pakaian. Kebenaran 12 real, 300.000. Tutup uban, sapu hirang 3 real. Janjang tutur, pangkuan anak ketiga, 3 real. Kanang kawin, 10 juta rupiah. Administrasi, 500.000. Untuk menguatkan tersebut di atas, maka kami bersama-sama membutuhkan tanda tangan dengan di depan saksi, ahli waris, mantir adat, serta kepala desa. Jaweten, 6 Oktober 2023. Iya. Iya. Tetap kita, kan? Dan tetap. Ya. Ya. Hitung pertama, mau satu. Ya. Turun. Dua. Turun lagi. Lawa-lawa. Tiga. Tiga. Ya, selesai. Salaman. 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 Ada kuit-kuit, di bawah, di bawah ni ki mate. Ari, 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 serahkan 10. Ada aja, ya, boleh kata apa tahu kok. Pandungan. Pele. Jari, neu nyalah artini ma anak buah, ma anak tukui takam. Hanye iru pakai nganak ngampu haruk ni, here mara-mara na welum. Balalu ina aku kuni pang usah sa aku paner lagi, artini ngulek-ngulek sa siti bahasa. Bersama kini iti bahwa ekat ulun nampalus. Balalu iti artini hingka kesepakatan kedua belah pihak. Neu artini nganak ngampu haruk, jaka ma pangantin rueh iti, iru naan 400.000. 200 katui, 200 katui. Nah, di atas artini herengelah iti, balalu iti ina aku paru paner artini nyalah ma anak buah anak tukui takam. Sa hamen na padu dia takam here ampan mara-mara na welum. Barang iti barang haut karing-karing di papan unuk-unuk di bakul. Haut i papan igalis teka wuang dompet teka wuang kamu. Puang here maka kaiyuh lagi amun neu nyurung mubung mapan timau akat banyu naik pasang. Da inun e aku keliru. Hade ati, haut batasan ne here, artini kaiyuh, artini nyondo, artini neu ma anak buah ma anak tukui here. Marilah kita berdoa. Ya Allah yang bertakhta dalam kerajaan surga, kami mengucap syukur dan terima kasih atas penyelenggaraan dan penyertaan Tuhan di sepanjang hari ini dalam kami melaksanakan seluruh rangkaian kegiatan pada hari ini. Berkat-Mu atas santapan jasmani yang telah disediakan oleh pihak keluarga. Berkatilah makanan dan minuman ini agar mendatangkan kekuatan dan kesehatan bagi tubuh kami, serta memampukan kami untuk melaksanakan tugas dan karya kami. Berkati keluarga Amah Naca di tempat ini, berkati mereka yang telah menyediakannya bagi kami. Kami mohonkan pula penyertaan dan perlindungan Tuhan pada istirahat malam kami pada malam hari ini. Semoga keesokan paginya kami boleh bangun kembali dalam kesehatan dan kekuatan yang dipulihkan oleh kuat kuasa Tuhan, sehingga kami dapat melanjutkan apa yang akan menjadi rencana kegiatan pada keesokan harinya. Terima kasih ya Bapa, ini doa dan permohonan kami yang kami sampaikan melalui Putra-Mu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kato, Mas pangantin, nanti ko na. Nawan sa hangin, di ba, daw suway? Bulut, lawa, ulun man, rei, takam. Kata pe, pero, terima kasih. 1, 2, 3. Bebas. Tukar? 3. Kuman, silakan. Ayo, Nang, kuman. Kuman, kuman. Saudara masuk, saudara Nang. 1, 2, 3. Oke, saudara masuk. Oke, masuk. 2, 3. Oke, keluarga besar ya, Mas. 2, 3. Oke. Lagi 1, 2, 3. Oke, mantap. 1, 3. Lagi 1, 2, 3. Oke, bebas. 1, 2, 3. Oke, mantap. Ayo, lagi. Lagi 1, 3. Oke. Oke. Lanjut. 4. Iya. Oke. Yuk, kita masuk, tak? Ya, ini. 3. Oke. Kuliah remote, Tot. Uyuhan. Ini mau aku. Oke. Oke. Oh, maaf. Oke, sip. Tahan, ah. Masih tahan, tahan.